สงฆ์ ครูบาอาจารย์ พระนักจัดรายการสถานีวิทยุ พระนักเผยแพร่ เจ้าหน้าที่ ผู้จัดรายการ เครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา ขอเชิญพุทธศาสนิกชน นักศีลนักบุญทุกท่าน ร่วมทำบุญหล่อเทียนพรรษา ประจำปี 2566 เพื่อสมทบทุนโรงเรียนทุ่งโป่ง ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง และสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ ร่วมทำบุญแผ่นเทียนธรรมจักรแผ่นละ 20 บาท หล่อเทียนพรรษาถวายวัดพระบาทอุดม ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา หล่อเทียนพรรษาจำนวนเก้าเล่ม และถวายเทียนพรรษา 15 หัววัด วันที่ 15 กรกฎาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 17 นาฬิกา ณ วัดทุ่งโป่ง ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง เดินทางไปร่วมบุญถวายเทียนพรรษา ในพื้นที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ณ วัดพระบาทอุดม อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 13 สิงหาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา สามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี โครงการพัฒนาการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กอำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง หมายเลขบัญชี 536 303 4255 ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถ รานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ กุวัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเนอะ ก็ขอเจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคุณดีตังหลายเนาะ ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตินจ้องห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายหญิงตังหลาย บ่ายมาเนาะ ตะวันบ่ายจ่ายไปก็มาฟังรายการ รายการนี้เปิ้นตั้งจื้อว่ารายการสาระธรรมยามค่ำยามแลงยามบ่ายเนาะ ซึ่งก็ดำเนินรายการบริหารเวลา โดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพเก้ากระผมตุ๊ลุงหนั่นชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มาปบมาปะกันทุกบ่ายวันจันทร์เนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็มาฟังกันในบ่ายวันจันทร์นะ ตุ๊ลุงก็จะน้อมนำเอาสาระธรรมยาม ต่างๆ เอามรดกธรรมพ่อง ธรรมบรรยายพ่อง นิทานธรรมชาดกพ่อง คติเตือนอกเตือนใจ มาฟังกันแก้ง่อมแก้เหงากันเนอะ บ่ใจ้ว่าตุ๊ลุงมาสั่งมาสอนนะ อันมันจะโขดจังเกตเหมือนกัน เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนอะลุงเนอะ ฟังกันไปแก้ง่อมแก้เหงาไปเนาะ ได้ยินข่าวว่าตังในเมืองนี่ฝน ตกนะ น้องเบลโทรมานี่ ฝนตกขนาดตุ๊ลุงเอ้ย น้องเบลโทรก่อนรายการนะ ถ้ามันฟ้าแผ่ฟ้าฮ้องก็ปิดวิทยุไว้เนอะ เพื่อความปลอดภัย เอา ก่อนอื่นนั้นตุ๊ลุงก็จะเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุเนอะ กันเนอะ ในเครือข่ายที่เปิ้นฮับสัญญาณรายการ ช่วงเวลาตั้งแต่ 15 ถึง 17 นาฬิกา หรือว่าบ่าย 3 ถึง 5 โมงแลงเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ บ่าเดี๋ยวนี้ยังเสียงโหลงอยู่นะ เจเจเปิ้นปรับเสียง เสียงวิทยุนี้เสียงโหลงอยู่ อย่างนั้นขายยา ขอบคุณสถานีวิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝางเนอะ จังหวัดเชียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็ตังเมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการ ก็ฟังกันหลวงหลาย ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเนอะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็องค์ขลุงในเมืองนะ ฟังกันนักกันหลาย ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม มนต์เสียงธรรมวัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่ม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุ บ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ของป้ออุดม แม่เทียมวัน พุทธวงศ์เนอะ คลื่นนี้ก็กว้างไกล แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะ มจร วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ พี่น้องลำปางก็ฟังกันนักกันหลายนะ พี่น้องลำปางกะเกาะคากะอย่างหลายตี้ ก็ฟังกันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เมื่อมาปบมาปะกันเนาะ วันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 26 แล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โอ้ มิถุนานี่ก็เหลือทำกี่วันก็จะเสี้ยงไป มิถุนายนนี่ก็จะมีอยู่ 30 วันเท่านั้นเองเนาะ มันจะถึง 31 ก็ มิถุนาแล้วก็เดือนหน้าก็กรกฎาไป ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยม มาปบมาปะกันนะ ตอนสุดท้าย หรือว่าชั่วโมงสุดท้าย ตุ๊ลุงก็จะเตสน์นำเตสน์ธรรม มรดกธรรม เทวคาถาเนอะ กึ๊ดถึงคุณของเทวดานี่ แม่จ๋ำปี วงฟั่น แม่จ๋ำปีนี่เปิ้นอยู่ปุ้น ตุงปู่แดงปุ้นนะ ตุงปู่แดงก็ว่าต้องฝายดอยเด่นปุ้นนะ อำเภอบ้านโฮ่ง มาบ่าวานี่บ่ปะตุ๊ลุงสักกำนี่ เปิ้นก็เอาภัตตาหารเพลมาถวายตวย เอาหน่วยมะเงาะ หน่วยมะเงาะเนาะ หน่วยมะเงาะมา เอาน้ำผึ้งมาให้หน่อย มาบ่ปะแล้วเปิ้นเขียนไว้หั้น แล้วก็วันนี้ก็มีแม่จ๋ำปี วงฟั่น มาบ่ปะตุ๊ลุง ก็จะเป็นการเตสน์ เปิ้นก็ฝากบอกว่าหื้อตุ๊ลุงว่าธรรมปันปอนหน่อยกำเนอะ นี่นะ แล้วก็นายศักดิ์ นางแดง พิสินนี่เนาะ ตุงปู่แดงเหมือนกันเนอะ สองท่านเนี่ย เปิ้นก็จะฟังนำฟังธรรม ตุ๊ลุงก็จะเตสน์ปุ้น ชั่วโมงที่สองก่อนนะ ในเทวคาถา กึ๊ดถึงคุณของเทวดาเนี่ย เทวดานี่เปิ้นก็มีคุณนะ เวลาว่าตุ๊เจ้าเปิ้นนั้น ตุ๊เจ้าเปิ้นเรียกว่า เปิ้นปันปอนกูเขาเนาะ ตานไปหาเตวาบุตรเตวาดาเจ้ากรรมนายเวรไป ยมยักษ์ตังหลายเปิ้นจะฮ่ำไปเนาะ ต่อไปตี้อู้เรื่องดอกไม้ก่อนเนาะ อู้เรื่องดอกไม้ก่อน เฮาใจ๊ดอกไม้เวลาเฮาจะไปวัดไปวา อย่างบ่าวานี่วันศีลเนาะ ก่อนวันศีล 1 วันก็ไปเก็บดอกไม้ เปิ้นว่าฮักกิ่งโกลุงมากิ่งกา ลาจากตุ่นหลุ่นจากใบ ข้าขอเจิญไปนิพพานเสียเต๊อะเจ้าอี้นะ อันนี้กำบ่าเก่าเนาะ ขอกับเก๊าไม้ ขอดอกของเปิ้นนะ ขอดอกของเปิ้นกับเก๊าไม้ แล้วอันนี้ กิ๋นน้ำกำหนึ่งนะ ใจ๊ดอกไม้ไหว้พระมานานแล้ว แต่ก่ำลังจะฮู้ว่าความหมายของดอกไม้แต่ละชนิดตี้เฮาใจ๊นะ เลยขอแบ่งปันความฮู้ ความฮู้ดอกไม้ปู๋จาพระแต่ละชนิด เสริมสิริมงคลให้กับศรัทธาญาติโยมไว้นะเนาะ เอา มีหลายเหมือนกันนะหลวงเด้อ เปิ้นว่าจะใดพ่อง เปิ้นว่าหนึ่ง ดอกบัวนะ บัวบูชาตี้ท่านพระมหาสมชาติเปิ้นเปิดนำรายการของเปิ้นนะ ดอกบัวบูชา เปิ้นว่าดอกบัวนี่เฮาเอาปู๋จาพระนี่พบแต่ความสำเร็จนี่ ความสำเร็จลุล่วงในหน้าตี้การงานต่างๆ นี่นะ ดอกบัวนี่ไปปู๋จาได้ เป๋นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาของเฮาเนาะ ดอกบัวนี่นะ สอง ดอกดาวเรืองเหรอ ดอกดาวเรืองนี่ตี้เปิ้นเอามาห้อยเป๋นพวงมาลัย ห้อยคอนักการเมืองไงน่ะ ห้อยคอป้อหลวงกำนันก็เวลาไปขึ้นเวทีนะ มอบดอกดาวเรืองเป๋นพวงมาลัย ใจ๊ได้หลายอย่าง ดอกดาวเรืองนี่เปิ้นปลูกกั๋นเป๋นล่ำเป๋นสันนะหลวงเด้อ เปิ้นปลูกไว้จะใด เปิ้นเอาไปแป๋งสีว่ะ เปิ้นเอาพ่นเป๋นสีก็สีเหลืองนั่นนี่เนาะ ดอกดาวเรืองหรือว่า ดอกคำปู้จู้เนี่ยเนาะ แต่เปิ้นมีรสหอมนะ เปิ้นว่าเฮาปู๋จาดอกดาวเรืองจะพบปะแต่ความรุ่งเรืองมีเงินมีทองแน่ อันนี้ก็ของแม่เดือนเพ็ญเน้อ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง อ้าว ดอกบัวรุ่งเรืองแล้ว ต่อไปดอกตี้สาม ดอกปุดนะ หรือว่าดอกพุดนะ ส่งผลให้เจริญมั่นคงแข็งแรงสมบูรณ์ ควรเป๋นสีขาว ดอกปุดนี่เป๋นสีขาวหลวงเด้อ ดอกปุดนี่นะ ก็นะ ตุ๊ลุงเป๋นนักเรียนละอ่อนน้อยเนาะ ดอกอย่างนี้นะ ตี้มันเป๋นสีนะ มันเป๋นดอกอย่างนี้นะ ดอก น้อยๆ แต่ไปไก่มันได้บท โอ้โห อันโด่งหรือว่าหนอนอ่ะ มันยังมามักเก๊าอันนั้นเลย ตัวจะใหญ่จะใหญ่ อุ้ย ปีดีโก มันกิ๋นเก๊าไม้เก๊าดอก ดอกปุดตี้สาม ต่อไปดอกตี้สี่ ดอกมะลินี่ ดอกมะลินี่นะ ดอกมะลินี่เปิ้นก็เอาพวงเป๋นพวงมาลัยขายต๋ามสี่แยกห้าแยกเนาะ ต๋ามถนนหนตางนะ ดอกมะลิเป๋นพวงเป๋นพวงนี่ ซ้ำเตื้อเปิ้นก็แป๋งอันอย่างดี เปิ้นเอาไปห้อยตี้อันกระจกรถ ดูตังหลังอ่ะนะ ก็หอมดีนะ ดอกมะลินี่สุขสดชื่น ทำหื้อคนในบ้านมีความบริสุทธิ์ ฮักใคร่ชอบพอกัน ความคิดถึงแก่บุคคลทั่วไป นี่ ดอกมะลินี่นะ ดอกมะลินี่เฮาเอามาไว้ในห้องนี่มันหอมเลยศรัทธา ดอกมะลิน้อยก็มี มะลิหลวงก็มี ดอกมันใหญ่ มีสรรพคุณตางยาด้วยว่าเป๋นยาแก้ตางใดก็บ่ฮู้เด้อ เปิ้นว่าเป๋น เป๋นยาด้วยนะ เอาข้อตี้ห้า ดอกตี้ห้า ดอกรัก ดอกรักนี่ ถ้าเฮาภาษาท้องถิ่นนะ เปิ้นว่าดอกปันเถิน ดอกปันเถินนี่มันจะมียางสีขาวนะหลวงเนาะ มันเป๋นดอกปันเถิน ดอกฮักนี่นะ พบแต่ความฮักตี้เปี่ยมไปด้วยความสุขเนอะศรัทธาเนอะ ดอกรักนี่นะ หรือว่าดอกปันเถิน เปิ้นว่าอั้นศรัทธาญาติโยมเนาะ ว่าไปต๋ามดอก ดอกรักพบแต่ความรักที่เปี่ยมด้วยความสุข นี่ ต่อไปดอกตี้หกนะหลวง ดอกกุหลาบ กุหลาบนี่นะ กุหลาบนี่เปิ้นก็เปิ้นน่ะ วันวาเลนไทน์มันก็หาเนาะ กุหลาบแดงแฝงค่าคำว่ารัก เขาเขียนกัน ข้อตี้หกนี่นะ ดอกกุหลาบ พบแต่ความมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น นี่ ดอกกุหลาบนี่นะ ดอกที่เจ็ดนี่ดอกแก้ว ดอกแก้วนี่มีแต่ความ มีความดีนะ ดอกแก้วนะ ดอกพิกุลนะ ดอกแก้วนะ ดอกพิกุลก็คือดอกแก้ว มีความสูงค่า มีจิตใจแจ่มใสเนอะ ดอกแก้วนี่นะ ต่อไปเป็นดอกที่แปดก็คือดอกกล้วยไม้ นะ ดอกกล้วยไม้นี่เปิ้นก็เอาไปห้อยตาม เนี่ย ตามเก๊าไม้กาหยังอี้นะ ดอกกล้วยไม้นี่ก็จะปะแต่ความสำเร็จนะ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นี่ดอกที่เก้าแล้ว ดอกจ๋ำปี๋ ฟังนะแม่จ๋ำปี๋เนอะ แม่จ๋ำปี๋ในวงฝันอะ แม่จ๋ำปี๋ฟังอยู่ เดี๋ยวจะติดทำแม่จ๋ำปี๋นะ มาปะกันเนี่ยก่อนนะ โทรจิตมา โทรศัพท์มาก่อนหมู่นี่ ว่าไปติดงานห้วยดินจี่ ไปช่วยงานเปิ้น มาหาท่านพระครูอภิวัตรก็บ่ปะก็ไปโตยกันหั้นแหละนะ ข้อที่เก้านี่ดอกจ๋ำปี๋ทำให้ชีวิตรุ่งเรืองในการงานก้าวหน้าเนอะ การงานก้าวหน้า ดอกจ๋ำปี๋นะ ต่อไปเป็นดอกที่ 10 ดอกจ๋ำปา เนี่ย จ๋ำปาลืมต้น ดอกจ๋ำปาพบแต่โชค นำโชคสู่ครอบครัว นำโชคนำลาภสู่ครอบครัวเนอะ นะ ดอกจ๋ำปา ตะกี้จ๋ำปี๋ อันนี้ดอกจ๋ำปา นำโชคสู่ครอบครัว ต่อไปข้อที่ 11 ดอกบานไม่รู้โรย เสริมความรักให้มั่นคง นี่ ดอกบานไม่รู้โรยนะ มี 15 เอ้า ต่อไปข้อที่ 12 ดอกเข็ม ดอกเข็มนี่ทำให้สมองปลอดโปร่ง นี่ ดอกเข็มนี่พุทโธ เปิ้นว่าเข็มนี่ปัญญา ดอกปัญญาและเฉียบแหลมเหมือนเข็มนี่นะเนาะ เปิ้นไหว้ครูกาสังกา เปิ้นก็เอาไปไหว้ 13 ดอกเบญจมาศ ดอกเบญจมาศนี่ก็ความยั่งยืน นี่ ความยั่งยืน ข้อ ที่ 14 ดอกลิลลี่ เอ๊ะ มันจะหื้อว่าดอกลิลลี่เนี่ย มันเป็นจื่อฝรั่งเนี่ย พบแต่ความน่ารักยินดีในทุกเรื่อง เนี่ย สุดท้ายหลวงเอ้ย ดอกที่ 15 ดอกพุดตาน เนี่ย ดอกพุดตาน ความพร้อมด้วยสถา บันศักดิ์ เนี่ย สถาบันศักดิ์ศรีเฮานี่นะ แล้วดอกไม้จันทน์ บ่ใจ้ บ่ใจ้ ดอกไม้จันทน์เกี่ยวเนอะ มันเกี่ยวปุ้น มาอยู่ป่าแฮ่ว ถ้าใผฮู้แล้วนะ นึก แล้วก็ทบทวนความจ๋ำไว้กั๋นนะ แล้วก็ส่งต่อบุญต่อไป อันนี้นะ ขอบคุณแม่เดือนเพ็ญเนอะ เขาถามเหมือนกันเนอะ วันนั้นก็ว่าแล้วกันเนาะ วันนั้นมาว่าเจ้าเนาะ ตังพี่น้องเจียงฮายมันได้ยิน อ้าว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฟังกันไป ฟังกันไป ตุ๊ลุงก็ติ๊กไว้จะหลายเหมือนกันนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ เพราะว่าตุ๊ลุงก็จะมีนิทานธรรมอยู่ด้วยนะ นิทานธรรมนะก็ได้แก่ นิทานหลายอย่างด้วยกัน เอาแต่อันนี้มาไว้ก่อน ถ้าเธอติ๊กไว้ลืมนะ ธรรมก่อนเบื่อเกินเนอะ แม่จ๋ำปี๋ เจียมน้ำหยาดไว้นะ เอาอันนี้มาไว้ ก่อน ยังโต วิธีฝึกสุขภาพเจ็ด ย นะ วันนั้นเอาว่าหยัง ห้า อ เนาะ เดี๋ยวนี้เอาเจ็ด ย นี่ เคยว่าแล้วกันว่าเนาะ มันมีหลาย ย นะ เบิ่งกัน หนึ่ง ยิ้มแย้ม สอง ยืดหยุ่น สาม หยิบยื่น สี่ ยินยอม ห้า ยกย่อง หก ยืนยัน เจ็ด ยืนหยัด แปด ยับเยิน อ้าว ยับเยินนี่มี มีตึกเจ็ดเนอะ อ้าว เปิ้นอธิบายว่าอย่างอี้นะหลวงเด้อ ข้อที่หนึ่งนี่ยิ้มแย้มนี่นะศรัทธานะ เสน่ห์อยู่ที่รอยยิ้มเนอะศรัทธา แย้มพระโอษฐ์พระพุทธเจ้านะ แต่เฮายิ้มไหมนะ ยิ้มนะ รู้กันไผยิ้มไหมนะ แสดงว่าคนนั้นนี่มีกิเลส มีโทสะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าเฮายิ้มไหมนะ บ่ใจ้ลงทุนหยังนัก ยิ้มไหมนะ เปิ้นว่าทำให้จิตใจ สบาย ในใบหน้ายิ้มแย้มอยู่เสมอ นี่ จะไปยิ้มวันค่ำนะหลวงเด้อ เขาจะส่งสวนปรุงนะ ยิ้มมองพอให้พอดีนะกะ ก็แล้วว่าแปลงหน้าโจไว้ในพุทโธ กึกมึกไว้นะ ก็อย่างโง่โสก็นะว่า โอ้ ลูกหลานมันเข้าใกล้ ข้อที่หนึ่ง ยิ้มแย้มเนาะ ต่อไปข้อที่สอง ยืดหยุ่นนะ ยืดหยุ่นแล้วก็มีความหันใจผ่อนสั้นผ่อนยาว ปีนี้ไป 5 ปีแล้ว ยื้อยังก้อยใจไป ก็ยืดหยุ่นหากันได้รู้ไว้นะ ยืดหยุ่นนี่มันได้หลายอย่างเนาะ ยืดหยุ่นหากัน ข้อที่สาม หลวงเอ้ย ข้อที่สามนี่เปิ้นบอกว่า หยิบยื่น หยิบยื่นนี่ก็ไม่ตระหนี่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ข้อนี้สำคัญนะหลวงเนอะ เฮาอยู่ที่ไหนสังคมใดก็ตาม ถ้าเฮามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งสันปันส่วนเนาะ คนที่ตกทุกข์ได้ยากก้าอี้นะ เวลาเปิ้นถูกอัคคีภัยไฟไหม้ก้านี่ ไฟไหม้นี่ อันดับแรกนี่ ครูบาอาจารย์เนี่ย ครูบาอาจารย์ ครูบาสังฆะเจ้าเนี่ย เปิ้นจะรวมกันแล้ว อำเภอนั้นเนาะ ไฟไหม้บ้านหลังนั้นนี่นะ โอ้ กันว่าไฟไหม้เนี่ย มันเริ่มสร้างแล้วหลวง ไฟไหม้นี่ ต้องเข้าของเงินคำสัมปติอยู่ในกองเพลิงหมด เหลือสักอย่างนะ แม้แต่ใบหยังก็ ใบสำมะโนครัวนี่นะ ถือว่าเป็นคนนี่ เป็นคนมีหยังสักอย่างนะ ไฟไหม้ โจรปล้นเจ็ดเตื้อ เต้าไฟไหม้เตื้อเดียวเปิ้นว่าเนี่ย อันว่าไฟไหม้แล้วข้างอย่างแล้วไปก็ตั้งเต็นท์นี้นะ ครูบาอาจารย์ ครูบาสังฆะก็จะเอาเข้าของหยังต่างๆ เนาะ ผ้าห่มโคใบ พัดลมกาสังต่างๆ ปัจจัยก็เอาไปหื้อเปิ้นนี่ เป็นอันน้ำหล่องไปก่อน โอ้ กองโกะกองโกะเด้อเนอะ เปิ้นเอามาหื้อนี่นะ ผ้านวมกาหยังต่างๆ อ่ะนะ ครูบาอาจารย์เปิ้นสะสมไว้ เปิ้นก็เอามาแบ่งปันเนาะ นะ พัดลมกาสังกา หลอดไฟหยัง สะป๊ะอี้เด้อนะ สบู่ ยาสีฟัน มาม่า ยำยำ ไวไว ถังเหลือง เอามาหื้อเปิ้น เพราะมันบ่เหลือสักอย่างอ่ะนะ ข้าวตะแจก็มีเลยอ่ะ แล้วก็ตอนนั้นก็หน่วยงานต่างๆ ก็จะรุมกันมาช่วยอ่ะเนอะ ทางเทศบาลก้า อบต. ก้า ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะช่วยกันนะ อันนี้คนเฮานี่แลกน้ำใจด้วย เวลาเปิ้นตกทุกข์ได้ยากนี่ เฮาก็ช่วยกันไปนะ อันนี้เรียกว่ายืดหยุ่นเนาะ เอื้อเฟื้อ หยิบยื่น หยิบยื่น ความบ่ตระหนี่ ถี่เหนียว บ่ขี้จิ๊นะ คือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไป สี่ ยินยอม นี่ ยินยอม เมื่อว่าผิดพลาด ก็สารภาพผิดเฮนะ โอ้ อันสูเอ๋ย ข้าก็อันผิดไปแต๊อ่ะ อย่างใดก็เอาอภัยตอนนี้ไป ข้าบ่เยียะซ้ำเลยนะ ก็ เปิ้นก็ว่ายินยอมไว้นะ ข้อที่ห้า ยกย่อง นี่ ยกย่อง นี่หมายความว่ามีแต่วาจาที่อ่อนโยน อ่อนโยนอย่างชมเชยนะ ยกย่องเปิ้น โอ้ เปิ้นก็ดีแต๊ อี้นะเนาะ ดี เฮาก็ฮับว่าดี บางพ่องขอยเปิ้นนี่ จะไปขอยเปิ้น อันนี้ก็หมายความว่า ยกย่อง ต่อไปข้อที่หก ยืนยัน นี่ ยืนยัน สิ่งใดดีจริงต้องกล้าทำ นี่ กล้าประพฤติปฏิบัติ อันนี้ยืนยัน ประพฤติปฏิบัติช่วยเหลือสังคม เปิ้นมีการมีงานก็ช่วยกันกางโต๊ะกางเต็นท์กาสังกา นี่เวยยาวัจจมัยช่วยกันไปเนาะ สุดท้ายยืนหยัดนะ ยืนหยัดนะ เปื้อความเป็นธรรมนะ ต้องสู้ บ่ท้อถอย อันนี้ วิธีฝึกสุขภาพจิตเจ็ด ย ยับเยินนั่นมีเนอะ อันนี้ก็ฝากกันไปเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มีธรรมกำหนึ่ง อันนี้ก็เป็นหนังสือที่เปิ้นส่งมานะ ศรัทธาญาติโยมของไผนี่ อันนี้ก็ศรัทธาญาติโยม อันนี้มันเป็นติดนะ โอ้ เป็นหนังสือของอัน นี่กะ อ๋อ ของอาจารย์นิพนธ์กันน่ะเนาะ เปิ้นก็ อาจารย์นิพนธ์ ขอบคุณหลายๆ เนาะ อาจารย์นิพนธ์ ปุ้น วัดพระธาตุดอยสะเก็ด อ้าว เนียมกำเนอะ ศรัทธาเนอะ มีแถมกำหนึ่ง เกียรติย่อมเกิดขึ้นเพราะคุณธรรม 7 ประการ โด ยังล้ำเลย เกียรติย่อมเกิดขึ้นเพราะคุณธรรม 7 ประการ 1 ความหมั่นเนอะ ความหมั่น คักการ คักงาน คือความหมั่น 2 มีสติรอบคอบ มีสติรอบคอบนะ 3 ทำงานปราศจากโทษนะ ลงเด้อ มีโทษ มีภัยหยังอ่ะ เก็บของเก่านี่ก็จะมีโทษนะ ดูนะ ปราศจากโทษ ไปลักไปจกไผ 4 ฮู้ จักใคร่ครวญนะ 5 สงบเสงี่ยม 6 เลี้ยงชีวิตในตางตี้ชอบนะ สัมมาอาชีโวเนอะ นี่นะ 7 ไม่ประมาท นี่สำคัญเนี่ย มันประมาทเนี่ยนะ อ้าว เปิ้นว่าเกียรติย่อมเกิดขึ้นเพราะคุณธรรม 7 ประการ ข้อที่ 1 ขอหื้อหมั่นเนาะ ความหมั่นนี่ เปิ้นว่า งานหนักไม่ทำให้คนตาย ความหมั่นนี่ก็คือ หมั่นฝึกอบรมตน หื้อมีความฮู้ หื้อมีความสามารถพิเศษเนี่ย จ๋นเป๋นตี้นับหน้าถือต๋า แล้วก็เกรงขามของบุคคลอื่น ความหมั่นนี่ หมั่นเซาะว่าหากิ๋น เซาะเบี้ยหาเงิน หมั่นฮ่ำ หมั่นเฮียน หมั่นเขียน หมั่นอ่าน อันนี้ก็อนาคตก็ดีแน่นอนนะ ต่อไปข้อที่ 2 มีสติรอบคอบ ก็คือหมายความว่ามีจิตใจเยือกเย็นสุขุม ฮู้จักคิดหน้าคิดหลัง พิจารณาไตร่ตรองก่อนที่จะปฏิบัติงานเนอะ ข้อที่ 2 นี่นะ มีสติรอบคอบ ข้อที่ 3 นะ ลงเนอะ ข้อที่ 3 เปิ้นว่า ทำงานปราศจากโทษ งดเว้นจากการกระทำทุจริตทั้งปวง นี่ อันนี้ทำงานปราศจากโทษ มีโทษ มีภัยยะนะ ข้อที่ 4 ฮู้จักใคร่ครวญ ฮู้จักใคร่ครวญ มีปัญญา สามารถเปรียบเทียบ ฮู้ผลดี ผลเสียของการทำงานของตน นี่ ข้อที่ 4 นี่นะ ฮู้จักใคร่ครวญเนอะ นิสัมมะ กะระณัง เสยโย ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำ ข้อที่ 5 สงบเสงี่ยมเนี่ย ลงเนอะ สงบเสงี่ยม ถ้าว่าเป๋นสาธุเจ้าก็เปิ้นสำรวมดีอะ นี่นะ สงบเสงี่ยม ก็ไม่เย่อหยิ่งทระนง คิดว่าตนเองเก่งกว่าคนอื่นนะ อันนี้ก็บ่ใค่นั่นเลยเนาะ ศรัทธา คือสงบเสงี่ยมนะ อยู่บ้านใดก็เอาไฟบ้านนั้น ข้อที่ 6 เลี้ยงชีวิตในตางตี้ชอบ สัมมาอาชีพ สัมมาอาชีโว คือหมายความว่าทำการทำงานปราศจากโทษ แถมแล้วงานตี้ทำ เปิ้นว่างานตี้บ่ทำลาย เกียรติยศนะ เกียรติยศ เกียรติศักดิ์ของตน โดยถือคติว่า ตี้ว่า เปิ้นว่า อันพยัคฆราชนั้น แม้จะอดต๋ายนะ ก็บ่ยอมหื้อผู้หญิง เกียรติศักดิ์ของตนเองนะ โดยถือคติว่า อันเจ้าหนึ่ง อ้าว ข้อที่ 7 สุดท้ายไปเลยเนาะ สุดท้ายในความไม่ประมาทเนี่ย พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสเป๋น พระพุทธวาจาครั้งสุดท้าย พุทธโอวาทครั้งสุดท้าย บอกว่า หื้อตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อันนี้ก็ไม่ประมาทนะ ว่าความไม่ประมาท ในสถานการณ์ทั้งปวง เป๋นอยู่อย่างใดก็บ่นิ่งดูดาย นะ ในการดำเนินชีวิตประจำวันโดยชอบนะ จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ขอบคุณต้านพระอาจารย์นิพนธ์ คนโคราช มอบไว้เมินละนะ ตุ๊ลุงก็เอามาแก้ขัด ซ้ำเตื่อก็กำมันทึกนะ กำมันทึก ตุ๊ลุงก็ว่าไป เอามาแก้ขัดพ่องอ่ะ โอ้ การอู้การจ๋านี่บ่ใจ้ธรรมดานะ ลงเด้อ ก็เวลาว่าชั่วโมงหนึ่งก็ยังกำเดียวก็แล้ว อันนี้ 2 ชั่วโมงเฮาต้องเกียม อยู่ในสนามรบเฮาต้องเกียมพร้อมเนาะ อันนั้นทึกแล้วเอานี้มา ได้ช่วย สับแต่ก็เอาอินเทอร์เน็ตพ่องเอกอะ เป็นการที่ว่า ได้ช่วยกันไปนะ มีทำอยู่นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เดี๋ยวก็จะบานนำว่าธรรม ศรัทธา เตศนำ เตศธรรม อันเจ้าก็ติ๊กไปแล้วนะ เอาละ เอา เล่านิทานนี้ก่อนดีกว่า เล่านิทานชาดกที่มาในธรรมก่อนนะ ที่มาในชาดกก่อนนะ มันเปิ้นจะได้ลองฟังผ่อเน้อ ศรัทธา เดี๋ยวก็จะได้ประกาศข่าวสารงานบุญสักหน่อย เรื่องของปัญหาของพระโมคคัลลาน นะ พระโมคคัลลานนี่ก็เปิ้นมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะ เปิ้นว่ามีเรื่องมาว่า คราวหนึ่งเนี่ย พระโมคคัลลานเนี่ย ขึ้นไปตี้เมืองสวรรค์ พระโมคคัลลานนี่มีอิทธิฤทธีนะ อิทธิฤทธี หมายความว่า เยี่ยมสวรรค์ชมนรกได้หมดอะ ไปดับเปลวไฟหม้อนรกก็ได้ว่ะ เปิ้นว่านะ พระโมคคัลลานนี่ก็ไปไต่ถามนะ นางฟ้านางสวรรค์ เทวดาทั้งหลาย ไปไต่ถามถึงบุญกุศลของเทวดาต่างๆ ว่าผู้ใดได้ทำบุญหยังไว้พ่องจ๋า ไอ้นา ถึงได้มาอยู่ในปราสาทสร้อยเวชยนต์บนสวรรค์เนี่ยนะ มีเทวดาองค์หนึ่งก็ตอบว่า โอ้ ตี้ข้าพเจ้าได้มาอยู่เมืองสวรรค์นี่ก็ได้ตานนะ เพราะว่าตานก็บ่ได้หื้อ ปูจาสัง ปูจากันเตก็บ่ได้ทำไว้ว่ะ ฟังธรรมก็บ่เคยฟังว่ะ ดู โอ้ แล้วมาหื้อได้ขึ้นบนสวรรค์ แต่ได้ฮักษาสัจจะว่ะ สัจจะคือความจริงใจ สัจจะ สัจจะอย่างเดียวเต้าอั้น โอ้ เพื่อฮักษาสัจจะนี่ก็ได้ขึ้นสวรรค์นะ ลงเนอะ แล้วก็ไปตี้ประตูวิมานของเทวดาแถมองค์หนึ่ง ถามเทวดาองค์นั้น เทวดาองค์นั้นก็เลยบอกว่า โอ้ ในครั้งที่ศาสนาพระเจ้ากัสสปะพุทธเจ้าปู๊นนะ คือดิฉันนะ เปิ้นว่าเขียนว่าดิฉัน ดิฉันเกิดมาเป็นตาสีของผู้หนึ่งนะ ตาสีก็คนฮับใจ้นะ ของตาสีผู้หนึ่ง สามีของดิฉันดุร้ายมากว่ะ ดุร้ายมาก คือกำนั้นได้ขวางบ่ได้ ได้บุบมาตี เปดุลโหลก็เอาบุบเอกอะ คว้าไม้ได้ก็เอามาตีดิฉันด้วยไม้ ถ้าคว้าดุ้นฟืนได้ก็เอามาตีข้าพเจ้า ดิฉันด้วยดุ้นฟืนว่ะ โอ้โห เปิ้นโศกดู ดิฉันก็นึกโกรธเหมือนกันนะ นึกโกรธขึ้นมา ก็มา ก็สอนตัวเองว่า โอ้ เขาเป็นสามีเฮานะ ทำอะหยังก็ทำ อย่าไปโกรธ อย่าไปโกรธเลย แล้วก็บ่โกรธนะ เอา หมายความว่า เทวดาตนนี้นี่ บ่ดุบ่ด่า บ่โขดบ่เกลียดเนี่ย ผัว ได้ขึ้นสวรรค์ เออ แม่ละอ่อนเขาทั้งหลายเนอะ จะไปโขด จะไปเกลียดเหอะ นั้นสามีกาเนอะ เปิ้นว่าอย่างเงี้ย อดเอานะ อันนั้นได้ขึ้นเป็นเทวดา แถมองค์หนึ่งนะ เป็นจั่งใด เทวดาแถมองค์หนึ่งเปิ้นบอกว่า โอ้ ข้าพเจ้าในจาติปางก่อนโน้นนี่ ดิฉันได้เข้าไปไฮ่ ได้เฝ้าไฮ่อ้อยว่ะ อยู่แห่งหนึ่งไปเฝ้าไฮ่อ้อย แล้วก็ได้ถวายอ้อยลำหนึ่งแก่พระภิกษุนั้นเนี่ย แล้วก็ได้ตานน้ำอ้อย ได้ตานอ้อยเด้อเนาะ ก็ได้ไปขึ้นสวรรค์ว่ะดู แล้วก็เทวดาแถมตนหนึ่ง แหมองค์หนึ่งก็บอกว่า โอ้ ข้าพเจ้านี่ได้ถวายลูกบ่าป๊าวผลหนึ่ง ก็เอาตานบ่าป๊าวก็ได้ขึ้นสวรรค์นะ ลงเนอะ ได้ตานผลมะพร้าวหนึ่งผล หนึ่งลูกอะ แล้วก็แถมตนหนึ่ง เทวดาก็บอกว่า ข้าพเจ้านี่บอกว่า ได้ถวายมะทุเรียน เออ บ่ใจ้ ฟักทองลูกหนึ่ง ทุเรียนไปมีแต่กาตอนนั้นเนาะ ได้ถวายฟักทองลูกหนึ่งเนี่ย ก็คือน้ำแก้วเนาะ ภาษายองบอกว่าน้ำแก้ว ภาษาเมืองบอกว่าฟักแก้ว ฟักทอง อันนี้ฟักแก้ว ฟักทอง แล้วก็เทวดาแถมตนหนึ่งก็บอกว่า ข้าพเจ้านี่ได้ถวายลิ้นจี่ โอ้ ลิ้นจี่ก็มีนะ ได้ถวายลิ้นจี่ผลหนึ่งว่ะ โอ้ วานี้แม่จำปีก็เอามาเนาะ เอามาปุกหนึ่งอะ แม่จำปี วงศ์ฝั้น ได้ตานลิ้นจี่ผลหนึ่ง ก็ได้ไปสู่เมืองสวรรค์แหม แม่จำปีเอ้ย ได้ขึ้นสวรรค์เนอะ แล้วก็เทวดาแถมองค์หนึ่งก็บอกว่า ข้าพเจ้านี่ได้ถวายมันโหหนึ่งนะ มันหยังบ่ฮู้เนอะ มันสำปะหลังจ้ะ ได้ถวายตานมันโหหนึ่งว่ะ เทวดาแถมตนหนึ่งก็บอกว่า ข้าพเจ้านี่ได้ถวายผักปัง บ่ใจ้ ผักสะเดาอีกกำหนึ่ง โอ้ สะเลมก็มีในสมัยนั้นเด้อ ข้าพเจ้าได้ถวายสะเดาอีกกำหนึ่งเนี่ย ก็คือสะเลมเนอะ สะเดาก็คือสะเลม แล้วก็เมื่อพระโมคคัลลานกลับลงมาสู่เมืองมนุสสโลกเมืองคนแล้ว ก็จึงไปกราบทูลพระพุทธเจ้าและบอกนะ บอกว่าบุคคลอาจได้ ทิพย์สมบัติทั้งหลายเนี่ย ด้วยบุญเพียงเล็กน้อยเต้าอั้นกะ ไอ้น่ะ คือเพียงแต่ได้คำสัตย์อ่ะ คืออู้ความจริงนี่ก็ได้ขึ้นสวรรค์เนี่ย บ่โกหกไอ้น่ะเนาะ แล้วก็ดับความโกรธคือคนเกลียดก็ได้ขึ้นสวรรค์กะ แล้วก็หื้อตานมะพลับผลหนึ่งนี่นะ ก็ได้ไปขึ้นสวรรค์ได้หรือเนี่ย พระเจ้าข้า เนี่ย เปิ้นมันมีความสงสัย พระโมคคัลลาถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสบอกว่า นี่แหละ ตรัสบอกว่า พระโมคคัลลาเถระเจ้า เหตุใดพระโมคคัลลานจึงถามเฮา เนี่ย ถ้าท่านก็ฮู้เรื่องนี้แล้วหรือ เรื่องนี้ก็พวกเทพธิดาทั้งหลายก็เล่าหื้อบอกหื้อท่าน แก่เธอแล้วบ่ใจ้กา ไปสงสัยหยังแถมเนี่ยเนาะ เมื่อว่าพระโมคคัลลาน รับทราบแล้วพระเจ้าข้า นะ แต่จึงตรัสถามว่า พระโมคคัลลาน ถึงบุคคลกล่าวเพียงคำจริงนะ บุคคลกล่าวเพียงความจริง ละความโกรธ แล้วก็หื้อตานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะ ก็ได้ไปสวรรค์ได้ นี่ ได้ไปสวรรค์นะหลวงนะ โดยเจตนา ตั้งเจตนาไว้ เพราะฉะนั้น ไ ผๆ จึงควรกล่าวแต่ความจริงนะลูกเนอะ ความจริง ความสัตย์ แล้วก็แถมข้อนั้นก็เป็นคนที่ไม่โกรธนะ คือมีโมโหโทโสนะ แล้วก็เมื่อมีผู้มาขอ ถึงมีน้อย ก็ควรแบ่งปันกันไป เนี่ย เนาะ แบ่งปันตานหื้อเปิ้นไป บุคคลไปสวรรค์ได้ด้วยเหตุสามอย่างดังนี้ โอ้ นี่สามอย่างนะหลวงเนอะ สามอย่างที่กล่าวมาแล้ว เรื่องนี้เปิ้นจี้หันว่า ในศีลห้า เพียงข้อใดข้อหนึ่งนะหลวงนะ เมื่อเฮาฮักษาหื้อมั่นคงแล้วก็ไปสวรรค์ได้ นี่ โบราณจึงว่า ถึงบ่มีศีล ก็หื้อมีสัตย์นะ ก็มีสัจจะคือความจริง ส่วนบุญอื่นๆ หื้อตานเป๋นต้นนะ มีการหื้อตานเป๋นต้น ก็ควรทำแบบนั้นตามกำลังของตนเนอะ ตามกำลังศรัทธา อย่างเปิ้นปูจาแผ่นเตียนธรรมจักรน่ะ เปิ้นพ่องเอาห้าแผ่นก็ 100 เฮามีน้อยมีน้อย เฮาก็ แผ่นหนึ่งก็ 20 ละเนาะ ก็ถือว่าได้เป๋นเจ้าภาพหล่อหลอมเป๋นหนึ่งเดียวด้วยกันน่ะนะ แล้วก็เพราะเพียงแต่ละหื้อตานผลไม้ผลเดียวก็ยังไปสู่สวรรค์ได้ แน่ จบลงไป ศรัทธาญาติโยมเนาะ อันนี้เรียกว่าปัญหาของพระโมคคัลลาน เปิ้นมีความสลั้งสังกาเนอะ มีความสลั้งสังกา มีความสงสัยอีกกันเนาะ ศรัทธา อันตุ๊ลุงก็จะขอประกาศงานอีกสักหน่อยเนอะ ศรัทธาเนาะ ข่าวสารงานบุญก็มี ก็ประกาศก่อนนี่กำก่อนเนาะ ข่าวสารงานบุญนี่ก็ศรัทธาก็ อันนี้ก็เฮาจะหล่อเตียนเนี่ยนะ ศรัทธา หล่อเตียนในวันที่ 15 สุมา วันที่ 15 นี่เปิ้นจะไปหล่อเตียนกันปู้น ที่วัดตุ้งโป่งปู้นนะ ที่วัดตุ้งโป่งก็คือวัด นี่ก็วัดอันของอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ นี่รายละเอียดนี่นะ คณะสงฆ์แล้วก็ครูบาอาจารย์เนาะ พระนักจัดรายการแล้วก็สถานีวิทยุแล้วก็พระนักเผยแผ่ ตลอดถึงเจ้าหน้าที่ที่เปิ้นจัดวิทยุก็ดี เปิ้นก็จะ ในเครือข่ายสถานีวิทยุในคลื่นสีขาว เปิ้นจะขอเจิญพุทธศาสนิกชนตังหลายเนอะ นักศีลนักบุญตังหลาย ทุกท่านไปร่วมทำบุญหล่อเตียนพรรษาประจำปี พ.ศ. 2566 นะ เพื่อสมทบทุนโรงเรียนทุ่งโป่ง ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเนอะ แล้วก็สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ ด้วยนะ เปิ้นแบ่งเป็นสองนะโยมนะ สองอย่าง แล้วก็ร่วมทำบุญแผ่นเตียนธรรมจักรแผ่นละ 20 บาท หลวงเอ้ย แผ่นละ 20 บาท หล่อเตียนพรรษา แล้วเฮาจะไปตานกันที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาววาปู้นเนอะ วันที่ 13 ปู้นนะ หรือว่าเฮาจะหล่อกันตามแต่เจตนา แล้วแต่กำลังทรัพย์ เอาแผ่นหนึ่งก็ได้ สองแผ่นก็ 40 เนี่ย นะ และหล่อเตียนกันเนี่ย และจะหล่อเตียนกันเก้าเล่มนะ หล่อเตียนพรรษาเก้าเล่ม แล้วก็ถวายเตียนพรรษา 15 หัววัดด้วยกันเนอะ 15 หัววัด ในวันที่ 15 กรกฎานะ 15 กรกฎา เวลา 8 โมงครึ่งถึง 17 นาฬิกา คือ 5 โมงแลงนะ ที่วัดทุ่งโป่งเนอะ ทุ่งโป่ง เฮาก็เคยไปกันแล้ว สนามเปิ้นกว้างนะ อำเภอเมืองปานเนี่ยนะ พี่น้องลำปางไปหลายๆ เนอะ พี่น้องลำปางไป มีหยังก็จะไปโชว์ก็เอาไปนะ จะไปจ๊อย จะไปซอ เปิดเวลาวันค่ำ เปิ้นจะถ่ายทอดด้วยว่ะ แล้วก็ไผจะไปเปิดโฮงตานกา ไผจะไปร่วมทำบุญถวายเพลกา อี้น่ะ ไผที่ไปแล้วไปปูจาแผ่นเตียนธรรมจักรหน้างานปู้นเนอะ ไปบริจาคปู้นเนาะนะ เดินทางไปถวายเตียนพรรษา ณ พื้นที่อำเภอฝางนะ จังหวัดเชียงใหม่ ณ ที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาววาเนอะ วันที่ 13 สิงหา เวลาก็บ่าย 2 นะ บ่าย 2 จองรถกันไว้ รถกันจะเอารวดเลยก็ได้ เอาสองเที่ยวเนอะ 15 นั้นเตื้อหนึ่ง 13 เตื้อนี่นะ จองไว้เลย ท่านใดอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะ เป็น ร่วมทำบุญกิจกรรมอันเป็นมหากุศลดังกล่าวก็สามารถร่วมทำบุญกันได้ หรือว่าจะธนาคารกรุงไทยนะ ทำบุญที่ธนาคารโอนกันเข้าไปได้ สาขาประตูชัย เลขบัญชีนะ จื่อบัญชีโครงการพัฒนาการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเนาะ หมายเลขบัญชีเปิ้นก็ 536 303 4255 ฟังกำเนาะ 536 303 4255 03 ออกมาแล้วนี่เนาะ อันนี้ก็จะไปลืมเด้อ ศรัทธานะ ไปกินไปตานด้วยกัน วันที่ 15 แล้วก็วันที่ 13 โตย อันนี้เป็นงานส่วนรวมหน้าหมู่เนอะ ตุ๊ลุงก็เลยเอามาประกาศให้ศรัทธาได้ฟังกันก่อน นะ เมื่อฟังกันแล้วก็กะเกณฑ์นะหลวงเนอะ ไผไปได้ก็ไป ไปบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง หลวงถ้าฟังอยู่บ้านปู้น ได้ฟังหูติ๊บ ที่อันเมืองปานปู้นนะ ศรัทธา โอ้ งานนี่ก็เป็นงานใหญ่เนอะ ศรัทธา งานคลื่นสีขาวนะ เป็นคลื่นเครือข่ายที่กว้างใหญ่ จะตั๊กตายรอบแรกกันเนอะ แม่สีทอนหนองบัวไชยปราการเนี่ย ตั๊กมาตังไลน์ โครงการ อันนั้นก็หล่อเตียน แล้วก็ขุนแผนสกาย 1 ท่านประธานที่เคารพเนอะ แล้วก็แม่แดงอำพร แท่นดอกไม้นะ จอมตอง คุณแม่กานดา ศรีเนตร เปิ้นก็ว่า กราบไหว้สา สาธุจ้า ฟังอยู่สันกำแพง เปิ้นอยู่อำเภอสันกำแพงปู้นเนอะ บ้านเปิ้นมีหลายหลัง คุณโยมนวลนิช วชาติ ก็ฟังอยู่ ชมรมสกาย 70 โตย คุณแม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ กราบไหว้สาตุ๊ลุง ฟังอยู่เนอะ ฟังอยู่กรุงเทพฯ เนาะ ยงยุทธ มณีวัน นี่ ยงยุทธ มณีวัน นมัสการครับ ฟังจากบ้านบ่อแฮ้วลำปาง โอ้ บ่อแฮ้วลำปางปู้นเนอะนี่นะ คุณแม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง เนี่ย ฟังอยู่เนอะเจ้า แสนพรหมทุ่งปี้ แม่สมพัฒน์ด้วยเนอะ แม่สมพัฒน์นี่เปิ้นอยู่แม่ย่อยสันทราย แม่ครูกฤษณีด้วยเนอะ ก็ฟังอยู่นะฮะ แล้วก็ กลุ่มคลื่นสีโตย แล้วก็บ้านสวนดอยหล่อด้วยเนาะ พี่นันผลด้วย นี่ก็เปิ้นตั๊กมาตังไลน์เนอะ ศรัทธา เดี๋ยวรอบสองนี่ตุ๊ลุงก็จะได้เตดน้ำเตดธรรมหื้อศรัทธา หื้อแม่หลวง แม่หลวงจ๋ำปีเนาะ มาว่ามาปะอี้นะ ก็เดี๋ยวก็ ถ้าฟังธรรมเทวดา กึ๊ดถึงเทวดาเนาะ กึ๊ดถึงคุณเทวดา เทวกถานะ เอาละ รอบแรกนี่เหลือแถม 5 นาที 6 นาที แต่ลองเช็คคลื่นเช็คสายผ่อนะหลวงเด้อ จะโทรมาก็โทรมาที่เบอร์ 089 955 6506 ก็ลองโทรกันมาเนอะ เมื่อแลงอี่นิ่มต้านะ ทางในเมืองบ้านฝนตกนะ อาจจะปิดวิทยุกันหมดจ้า ทางดอยสะเก็ด ปกติยินข่าวว่าตกนะ ก็ตกหลายพื้นที่ แต่ที่ดอยหล่อเนี่ย ดอยหล่อ ดอยน้อย มันจะมาอับฝนนั้นหรือ เปิ้นตกกันปอก้ายล่ะเนี่ย มันกำลังจะมาตกนะ เอ๊ะ อันนี้เนี่ยเอาเปรียบกันนี่เนาะ เจริญปอน กราบไหว้สาบารมีธรรมตุ๊ลุงยองครับผม น้องเบลมาแล้ว ครับ พวกคนยังมาอยู่เนอะตุ๊ลุง ตกหนักเรื่อยๆ เนอะ จุ่มเย็น จุ่มเย็น จะได้ไปขอเจอหมู่นะดูเนี่ย จะได้ก็หื้อกำลังใจแล้วจะแบ่งไปหื้อเนอะ ขอบคุณน้องเบลเนอะ กราบไหว้สาครับผม สาธุ สาธุ เอ้า น้องเบล เจริญปอน สาธุเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ แม่อุ๊ยอิน แม่อุ๊ยอิน ฝากตุ๊ลุงอยู่เนอะ อุ๊ยอิน อุ๊ยอินสะเมิง แม่สา สะเมิงเนาะ ก็ได้ฟังตุ๊ลุงจัดมื้อน่ะเนาะ แม่สา เวลาตุ๊ลุงออกตี 2 ตี 3 ตี 4 เนี่ย วิทยุมันโก้นน่ะ มันได้ยินตุ๊ลุงอ่ะ ได้ครับ ได้ครับ เมื่อวานนี้ชัดเจนเนาะ ฟังบ้านทุ่งเรดิโอ นะเจ้า บ้านทุ่งนี่ไปไกลเด้อครับ เจ้า เจ้า อ่ะ ยินดี อุ๊ยอินเน้อ เจ้า สาธุเจ้า ตัวแทนพี่น้องตางสะเมิงนะ โอ้ อันนั้นว่าอาจารย์เน้นหลักอันนี้หมดแล้วครับ ครับผม ครับผม ไหว้สาลุงนะครับ ครับ ผลตาน เฮาจะไปว่ามันผลตานมันน้อย มันอยู่ที่เจตนาของเฮาเนาะ อย่างเช่นเปิ้นตานลิ้นจี่หน่วยเดียวก็ได้ เปิ้นก็ได้ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเนี่ย มันได้ตานอย่างน้อยเดียว เปิ้นก็ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า บางทีมันก็อยู่ที่เจตนาของเราเหมือนกันครับเนาะ มันอยู่ที่เจตนาเหมือนกันในการตาน ตั้งใจกาตั้งใจกาบ่ตั้งใจนะครับผม ครับผม จะใดก็เป็นกำลังใจหลวงลุงเสมอนะ ครับ โอ้ ขอบคุณพระอาจารย์เน้นหลักหลายๆ เนอะ ครับ ครับ เพราะกะว่าตานลิ้นจี่หน่วยเดียวอะ ได้ขึ้นสวรรค์ กันตานบ่าโถเล่นได้หมอกใดหลวงเอ้ย แต่มาตานก็มาละ บ่าโถเล่นน่ะ คนยองว่าบ่าโถเล่นเนี่ยเนาะ แล้วก็เปิ้นแปลไปได้ว่า ทุเรียน ทุเรียนเนี่ยนะ ก็ตาน ตานดอกเนี่ย ตานนั้น ตานสัจจะเนาะ ตานสัจจะก็ได้ขึ้นสวรรค์ อ่า แถมสายหนึ่ง เจริญปอน กราบไหว้เจ้าตุ๊ลุง อยู่ทางใด แม่ ลำได้โทร แม่หยัง แม่หยัง แม่สมศรี นันทาราม อำเภอฝาง สมศรีเนาะ เจ้า อ๋อ เพราะว่าวันนี้ไปทำสวนไป สมศรี นันทารามเนาะ น้องฟัง นันทารามนี่อยู่ฝางอะแม่ เจ้า ฝาง คนกำลังมา เออ น่ากะ 13 เนอะ 13 นี่ก็จะไปตานเตน เจ้า เจ้า นันทาราม ขอบคุณแม่เนอะ เรียนออกหัวยับ นึ่งไปถวายเนี่ย เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า เนาะ สาธุ สาธุ เจ้า ปุณณนา ตางาน แม่แหลง แม่นิว แม่นิว แม่แหลง แม่อาย เจ้า เจริญปอน แม่อยู่ทางใด เมืองลำปางอะ เจ้า แม่สมบูรณ์ บ้านไร่ศิลาทอง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง สมบูรณ์ บ้านไร่ศิลาทองเนาะ เจ้า ก็เสียงตุ๊ลุง ศิลาทอง อิดอิดกะ เออ มอยกะ มอย บ้านไร่ศิลาทอง ลำปางเนาะ เจ้า เจ้า มอยหน่อย มอยพ่อง มันมอยคืออิดอะ เสียง เจ้า เสียงชัดเจนดีเจ้า ขอบคุณแม่สมบูรณ์เนอะ บ้านไร่ศิลาทอง ลำปางเนอะ ฟังบุญญาวาสเนาะ เจ้า ของบุญญาวาส โอ้ เจ้า ขอบคุณเจ้าหน้าที่วัดบุญญาวาสเนอะเนาะ เจ้า เจ้า ตุ๊ลุงเอ๋ยอะ ติดตามเปิ้นพ่อง ฟังครูบาเสน่ห์กาหลงเขานี่ ฟังเปิ้น เจริญปอน สาธุเจ้าตุ๊ลุง แม่สมภารา แม่ทิมเจ้า เออ แม่ทิม แม่ทิมมาแล้ว แม่ทิมป่าเดชเนาะ เจ้า ป่าเดช ชัดเจนดีเนอะ เออ ดีกะ ดีกะ ในเมืองเนาะ แม่ปาก็ฟังอยู่เนาะ เจ้า ไหว้สา ยินดีเจ้า ทำสายนะ เดี๋ยวตุ๊ลุงก็ยอบอย่างกำ เจริญปอน นมัสการเจ้า ยายพร หนองบัวแดงเนาะ ฟังอยู่เนาะ ชัดเจนดีหวา เจ้า ดีละ ดีละ ได้ชัดเจน ฝนตกอ่ะ โอ้ ตกเหรอ จุ่มเย็นนะกะ ฝนตกหน้านี่นะ ตกก็จุ่มเย็น อ้าว ขอบคุณหลายๆ เจ้า ฝนตกก็จุ่มเนื้อเย็นใจ อ๋อ ทำสาย เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อมร เจ้า แม่ฟังอยู่ อ๋อ เนี่ย ทาดอยขังมาแล้ว มาแล้วสั่งฝนก็มาตกยังวัดตุ๊ลุงนั่นเหมือนกัน เออ ก็ มันตกจังอื่น ตอนเพิ่นโทรมาหาว่าฝนตกที่หั้นที่นี่ วันนี้ก็ได้สักห่าหน่อย เออ แม่นละ แม่นละ อัน มันตกเห็นเลยเหรอตุ๊ลุง ตกตั้งเฮา ตกตั้งเบิ่งยังดีอยู่นะเนาะ จังจุ่ม เย็น นั่นกะ มันบดเลย มันตกจังเพิ่นเนาะ น้องเบลว่า เจ้า เย็น แม่นะ แล้วอ่ะ แม่ก็ฟังตุ๊ลุงอยู่ เมื่อคืนวันที่ท่านตุ๊ลุงออก เนาะ อ๋อ อันนั้นแต่เต้นเบิ่งน่ะ มวยเต้นเนาะ เออ เออ นั่นกะ ก็เลยฟัง แล้วโต จันแล้วนี่เหมือนจะได้ยินไหลไหนก็ได้ตุ๊ลุงอะ เออ จันแล้วเนี่ย เจ้า ก็ได้ออกแต่วันคารนี่ อันเรียนหลักออก ก็จันเรียนหลักเนาะ เจ้า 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 ฟังอยู่เด้อ โอ้ ขอบคุณแม่อมรเด้อ เจ้า สาธุ สาธุ อันนี้เป็นอัน แม่อมร เจริญปอน เจ้าก็ได้ออกแต่วันการ เจริญปอน เรียนหลักออก ติดแล้ว ติดแล้ว อย่ากูเลย เออ เอา เดี๋ยวก็มาใหม่เด้อ เจริญปอน สายใหม่ เจริญปอน ติดแล้ว เออ ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่เด้อ แม่หยัง แม่หยัง แม่คำปาน บุญธรรม อยู่บ้านแม่กุ้งหลวง อยู่อำเภอเกาะคาเจ้า คำปาน บุญธรรม เจ้า บ้านแม่กุ้งหลวง ฟังขึ้นบุญญาวาสนาเจ้า ชัดเจนดี อ๋อ ดีกะ ลำปาง เป็นกำ ลังใจด้วยเจ้าเด้อ โอ้ ยินดีเด้อเจ้า สาธุ สาธุ เจ้า ช่วงเทศกาลตกเจ้าบ่มีฝน เออ เจริญปอน หลวงพ่อกฤษอะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ไหว้นมัสการครับ มานมัสการหลวงพ่อครับ เดี๋ยว รอบหลังเปล่า หลวงพ่อ กฤษ รอบหลังมีไหม มีกะ มีกะ อีก 1 ชั่วโมงอะ ตอนนี้จะหมดเวลาแล้วอะ ครับ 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 ไหว้สานมัสการครับ เอาเฮ็ดแต่อีกก่อนเนาะ สุดท้ายที่หลวงพ่อกฤษนะ ก็เดี๋ยวตอนสองก็มาฟังกันแถม จะเปิดสาย แล้วก็จะอัน ตักตังลายรอบสอง เดี๋ยวจะเทศน์ธรรม แม่จำปี เกมไว้ ตุ๊ลุงยอบอย่างก็เดี๋ยวกินน้ำกินท่าก็เดี๋ยวเตียวไปเตียวมายืดเส้นยืดสาย เดี๋ยวมาเข้าต่อเนาะ ไปหมุนเขินไปไหนเตื้อเน้อ เจริญปอน เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เจริญปอน ช่วงที่สองสุดท้ายเนาะ มาปบมาปะกับตนโตแห่งตุ๊ลุงสนั่นชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายการอยู่ที่วัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะ ศรัทธาก็กำลังฟังรายการสาระธรรมยามบ่าย ซึ่งดำเนินรายการโดยตนโตแห่งตุ๊ลุงเนาะ มาปะกันในยามวันจันทร์เนอะ ศรัทธาเนอะ ก็ฟังกันไป ในวันนี้นี่ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็ตั้งไว้ว่าจะเตศน์น้ำเตศน์ธรรมหื้อศรัทธา ได้ฟังกันนะ เทวคาถา กึ๊ดเถิงคุณของเทวดา เปียนจะใดก็ลองฟังผ่อเนอะ ศรัทธาของแม่จ๋ำปี๋ วงศ์ฟั่น แล้วก็นายศักดิ์ นางแดง พิสิน จากบ้านตุงปู่แดงปุ้น ตุงปู่แดงมีอยู่ตางไหนตุ๊ลุง ปู้น บ้านหุ่ง อยู่ตรงฝ่ายดอยแดนบ่กะนะ ฉะนั้นแม่จ๋ำปี๋ก็เกมน้ำหยาดไว้เนอะ โอ้ เปิ้นตานว่าเปิ้นมาถวายเพลปะตุ๊ลุงเขาสักกำ เปิ้นตานผลหมากรากไม้ตวย เปียนหยังละเนอะนะ กันมาก็โทรมาก่อนก็ได้กะเนอะ เอา ฟังน้ำฟังธรรมก่อนเนอะ เทวคาถา กึ๊ดเถิงคุณของเทวดาตังหลายตวยนะ ฟังกันเนอะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เตวะตานุสสะติ ภาวิตาปะติ สาธะโว ดูราโสตุจะนาสัปปุริสะตังหลาย เฒ่าแก่หญิงจายเด็กขาหนุ่มน้อย พร้อมตึงป้อหนานป้อน้อย อาจารย์ป้อน้อย มานั่งเป๋นถ้อยเรียบร้อยดีงาม เปื้อปฏิบัติต๋ามฐานะหน้าตี้ แป๋งใจ๋คลี่เจยบาน ยกมือสานใส่เกล้า มีพระประธานคือพระพุทธเจ้าเป๋นเก๊าเป๋นประธาน เกิดเป๋นจาวพุทธสืบสาน สืบลูกสืบหลาน เจ้นบรรพกาลโบราณก่อนกี้ วันพระวันศีลบ่หลบหลีกลี้ ฮู้จักหน้าตี้มาวัดฟังธรรม เปื้อจักจดจ๋ำนำไปไว้ใจ๋ พระธรรมกำสอนเหมือนแสงแค่ไต้สปอตไลต์ส่องนำตาง ต๋าหายมัว ฟาง ฮู้หันตี้แจ้ง บัดนี้จักได้กล่าวแจ้งเตศนาในเรื่องเทวคาถา หื้อระลึกกึ๊ดเติงเถิงหา กุณของเทวดา มาเป็นอารัมมณาอยู่แต่ใจๆ จิตใจจักบ่ได้ละเวหน มีสมาธิบ่ได้สับสน บ่ได้กังวล จิตใจตั้งมั่น กึ๊ดสอดดั้นเถิงคุณเทวดา หมู่เฮาชาวพุทธนั้นนา นับถือนักหนาว่าเทวดามีจริงแม่นมั่น สามัญชนเฮานั้นหันบ่ได้หันด้วยตา บ่หันปรากฏรูปร่าง เหมือนดังอย่าง มนุษย์คนเฮา เพียงแต่ได้คาดเดาไว้ในใจเต้าอั้น มนุษย์เฮานั้นเป็นปุถุชน เทวดาเป็นตนทิพย์เทพตนวิเศษอยู่บนสวรรค์ ผู้ใดจักหันได้ ผู้ใด จักหันเทวดาได้ คือพระหน่อไทสัพพัญญู ตนเป็นบรมครูแก่โลกหล้า อรหันตาสาวกาแก่กล้าปารมี มีหูตาดีที่ว่าทิพพจักขุมา หันบรรลุแจ้งจอดหน้าเถิงตลอดบนเมืองสวรรค์ ที่เฮาอู้กันจำนั้นเจียรจาว่ามีตาทิพย์ว่าอั้น หลักฐานนั้นมีมาในพระไตรปิฎก มีปรากฏอยู่ในคัมภีร์ ว่ามีเทวดาไปเฝ้าไต่ถามปัญหา ยังพระพุทธเจ้า ในเมื่อเวลาพระสงฆ์องค์เจ้า จักตั้งเก๊าสวดมนต์ ก็จักได้จักเจิญเทวดามาฟังสาสวด ตลอดต้นลุเต้าสุดปาย คือทุกขัปปัตตา ลวดส่งเทวดา ถวายเทวดาเจ้าลาสะ เวลาศรัทธามาตานขันข้าว ตุ๊เจ้าก็จักอัญเจิญเทวดา เทวบุตรเทวดามารับปัตตาอนุโมทนาทาน ขออำนาจคุณเทวดามาอารักษ์ฮักษาปกเฝ้า หื้อพ่อแม่เจ้าพ้น จากภัยพาลแลนา องค์พระตถาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสกล่าวไว้ มนุษย์โลกใต้เมืองคน ผู้ใดเกื้อหนุนบุญกุศลไว้ปกป้องมามากปวงหลวงหลาย กันจุติตายก็จักได้ ไปเกิดเอากำเนิดเมืองบน สวรรค์แสนสุขสันต์อันเป็นโลกทิพย์ อยู่สถิตวิมานชั้นฟ้า มนุษย์โลกหล้าทำบุญอธรรมกรรมบาปกล้า มีใจชั่วช้าเหี้ยมหาญ กันตายล่วงลับดับขันธ์ จิตวิญญาณก็จักได้ไปทุกข์ผลาญหมกไหม้ในนรกหมกไหม้ ผู้ใดได้ทำบุญกุศลเตรียมไว้ เตี้ยง ว่าจักได้ไปเกิดเป็นเทวดา องค์พระสัมมาได้พรรณนากล่าวไว้มา มีธรรมะหกข้อ ผู้ใดฝักใฝ่เอาได้ ใคร่ได้ไปเกิดเอากำเนิดเป็นเทวดา ดังต่อไป นี้ ข้อหนึ่งนั้นนา ศรัทธาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยศรัทธา มีความเชื่อเลื่อมใสศรัทธาในคุณงามรัตนาสามดวงแก้วเจ้า อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นเล่า เป็นหุ้มปกเกล้า จาวพุทธหญิงชายทำบุญกินทานกราบไหว้ถวาย จาวพุทธหญิงชายน้อมไหว้ขาบไหว้และจักอยู่ จักอยู่ตี้ไหนไปไกลไปไกล อยู่กลางป่าไม้ดงไพร สวดมนต์รำลึกนึกถึงอยู่ในใจ ขอคุณพระติตาหลายรัตนาฮักษาผ่อเฝ้า อำนาจเลื่อมใสศรัทธาคำเจ้าว่า จักบ่ทุกข์โศกเศร้าโศกา ดับจิตนาโส ดับจิตไกลกา ก็จักได้ไปสู่โลกหน้า ไปเกิดแหล่งหล้าในสรวงสวรรค์ เหมือนลูกท่านเศรษฐีมีทรัพย์อนันต์ ป่วยไข้หลายวันนักหนาบ่น้อย พ่อเศรษฐีป้อยบ่ไป หาหมอหายา กลัวทรัพย์สินนั้นนา บ่เหลือหลอ หมดนาเสี้ยง ลูกเวทนาหน้าหมองหม่นเมียง เจ็บปวดแขนขา ยกย้ายกายตนเดียวก็บ่ได้ พระองค์ที่ไหว้ฮู้ด้วยตาทิพย์จักขุส่องแจ้งปัญญา ก็ได้กรุณาไปปิณฑบาตใกล้บ้านมหาเศรษฐี แล้วเปล่งฉัพพ รรณรังสีแดงเหลืองขาว มีแสงสว่างแจ้ง เพื่อหื้อลูกแห่งท่านเศรษฐีได้หัน พระพุทธเจ้าเปล่งฉัพพรรณรังสี ก็มีใจปีติยินดีเลื่อมใส ได้ฮู้ถึงคุณงามความดี มีจิตใจศรัทธาแท้อยู่ใจ ใจก็ยกมือไหว้ ก็ยกบ่ได้ เพราะเจ็บป่วยไข้เหลือประมาณ ถึง เวลากาลดับจิตวิญญาณ บุญสมภารก็ได้ไปเกิดเอากำเนิดเป็นเทวบุตร ชื่อว่ามัฏฐกุณฑลี ก็มีหั้นแหละนา ข้อที่สองนั้นนา คือสีลสัมปทา เถิงพร้อมด้วยศีล บ่มีมลทินด่างพร้อย กายวาจาใจเรียบร้อยดีงามนา บ่มีความประมาท ก็ยังมีโอกาสไปเกิดบนสวรรค์ชั้นฟ้า ดังมีเรื่องอัศ จรรย์นางสุธรรมา นางสุนันทา และนางสุจิตตา ผู้เป็นชายาพระอินทร์อยู่บนสวรรค์ มีจิตใจ หวั่นทำบุญบ่ขาด ได้สร้างศาลาบาตรพร้อมสามิกา กาลจุติตายก็ได้ไปเกิดเอากำเนิดเป็นเทพธิดา เหลือแต่นางสุจาดา บ่ได้ไปเกิดเอากำเนิดบนเมืองสวรรค์ เมื่อได้ดับขันธ์ก็ ได้เอาจิตวิญญาณไปเกิดเอากำเนิดเป็นนกยาง เป็นนางนกยาง เพราะมีบาปกรรมนางได้กระทำไว้ ได้ฆ่าสัตว์น้อยใหญ่กินเป็นอาหาร เกิดเป็นนกยาง อยู่กลางบวกร่องหากินเลี้ยงต้อง จับปูปลามากิน เต้าสักกะเทวราชาเมตตากรุณา ยังนางสุจาดาใค่หื้อได้ไปเกิดเอากำเนิดบนส วรรค์ จึงได้ขับจำหื้อนางรักษาศีลห้า นางสุจาดาก็ปฏิบัติตาม บ่ช้าฮักษาศีลห้าตลอดชีวิต บ่มีด่างพร้อย เมื่อกากาศก้อยดับจิตนาดับขันธ์ ก็ได้ไป บังเกิดในเมืองสวรรค์แหล่งหล้า ก็มีหั้นแหละนา ข้อที่สามนั้นนะ คือจาคสัมปทา ถึงพร้อมด้วยจาคะสละ สิ่งของเข้าของเงินทอง สร้างของประโยชน์ โผดคนทุกข์ผาน บริจาคเจตทาน ทำบุญฝากไว้ มีจิตใจฝักใฝ่กุศล บ่เป็นคนตระหนี่ บ่คิดหน้าที่คิดเหลือ ชอบจุนเจือเปื้อนบ้าน บ่หย่อนยานทางบุญ ก็คนฮักหุมอวดอ้าง ตายม้วยม้างก็ได้ ไปเกิดที่สวรรค์ รออยู่ท่าแท้แหละนา ข้อที่สี่นั้นนะ ปัญญาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยสติปัญญา มีวิชาความฮู้ บ่ได้อยู่เดียวดาย รี บขวนขวายหาความฮู้กับบัณฑิตผู้มีปัญญา พร้อมวิชาทางธรรมและทางโลก ทางธรรมท่านจัดประโยชน์ไว้มีสามประการ คือหนึ่ง สุตมยปัญญา หมั่นพิจารณาสาระแก่นสารยังคำสั่งสอ นขององค์บวรพุทธเจ้า ข้อที่สองนั้นเล่า คือจินตามยปัญญา แล้วนำพิจารณาหื้อแจ่มแจ้ง ได้ฮู้แห่งกองธรรม บันทึกจดจำเอาไว้ ข้อที่สามนั้นก็ มาได้แก่ภาวนามยปัญญา ได้แก่นำธรรมที่ได้ศึกษาได้อบรมมาปฏิบัติถูกต้อง กุศลผลบุญฮักษาปกป้องเพราะภาวนา เมื่อตายหลับตาลา ลับมาจากโลกก็จักบ่ได้โศกเศร้าเสียใจ บนสวรรค์บ่ไกล ไปรออยู่ท่าแลนา มาถึงข้อที่ห้า คือหิริความละอาย เหมือนแต่งตัวกายสะอาด แต่ว่ามากลัวขยาดสิ่งชั่วมัวหมอง ละอายกลัวบาปสยดสยอง กลัวมาสนองทุกข์ใจ เมื่อละอันว่ากรรมบาปกล้า จักงานทำนาต่อหน้าและลับหลังก็บ่มีวันจักพ้นไปได้ ผู้ใดเว้นไว้กลัวบาปเวรกรรมมา เมื่อตายไววำไปสู่โลกหน้า ก็จักได้ไปเกิดชั้นฟ้าสรวงส วรรค์ ข้อที่หกนั่นคือโอตตัปปะสำคัญ กลัวกรรมทำบาปอันชั่วหยาบหลวงหลาย กลัวกฎหมายลงโทษ กลัวทุกข์มรณะหฤโหด เหี้ยมโหดทารุณ มันบ่เป็นคุณสักน้อย ศีล ธรรมะต่ำต้อยในใจ จุ่งหนีไกลตางบาปอันเป็นกลัวกรรมบาปสนอง ทุกข์เศร้าหมองนั่งไห้ ผู้ใดมีโอตตัปปะนี้เป็นธรรมะนี้ไว้ กันว่าตายแล้วก็ ตายแล้วจักไปบังเกิดบนสวรรค์สุขนิรันดร์เตี้ยงเต้าบ่อย่าจะแลนา เทสนาวสาเน ในเมื่อแล้วธรรมเทศนาในเทวคาถา ขออ้างอิงเอาคุณพระศรี รัตนเจ้าสามดวงแก้วเจ้า ผลบุญกุศลตี้ป้อแม่คนเฒ่าคนแก่ได้มานั่งฟังพระธรรมเทศนา แล้วก็น้อมนำยกมือไหว้เถิงเทพาไทเทวดามีศีลา มีศรัทธา ลีลามีศีลเป็นต้น ขอล่วงพ้นดับพานสุขสามประการ ชาตินี้และก็ชาติหน้า ก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แลนา นิฏฐิตัง กริยาอันเท เทศนาเรื่องเทวคาถา ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอ้า จบลงไป ศรัทธา เท วคาถา กึ๊ดถึงคุณของเทวดาเนอะ ก็จบลงไป ศรัทธา มรดกพื้นบ้านล้านนาเฮาเนาะ ตุ๊ลุงก็เทศน์ก็กุ๊กกุ๊กกักกักไปหน่อย มีนาหลายหอมเนาะ ศรัทธาเจ้าภาพแม่จ๋ำปี วงศ์สัน วงศ์ฝันเด้อ สุมาเด้อ แม่จ๋ำปี วงศ์ฝัน พร้อมด้วยลูกหลานนะ บ้านตุงปู่แดง ต้องฝายดอยแดนเนอะ เป็นเจ้าภาพ แล้วก็นายศักดิ์ นางแดง พิมพ์ศิลป์ พิสินเนาะ ตุงปู่แดงเหมือนกันเนอะ ตุงปู่แดงก็บ้านปอหลวงศรีวัง บางคมเนตรเขาเนาะ อาชีเขาน่ะ เปิ้นมีสถานีด้วย อันนี้ก็ โอ้ แล้วก็ลืมไป พี่น้องหนองเต่าคำ แล้วเปิ้นมาว่าลำรถตู้นึง เปิ้นไปหลายตี้ ไปวัดครูบาอินทร์ เขา แล้วก็โผดมาวัดปากทางเจริญ โผดมาวัดดอยน้อย พี่น้องวัดบ้านหนองเต่าคำ บ้านป่าไผ่นะ ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทรายพุ้นนะ โดยมีแม่เครือวัน ดวงคำ แม่บัวไล คำใฝ แม่บัวพัด สุขสาร แม่ศรีทร อาจศรีก็นะ อาจสิริก็ แม่อมรา สาคาร แม่ยุพินด้วย แล้วแถมคนหนึ่งก็นางสมคิด มณีแก้ว พร้อมครอบครัวเนอะ อันนี้เปิ้นมาว่าลำรถตู้มาไหว้ธาตุ ทำบุญเก้าวัด ไปหลายตี้หลายตาง เอาปอนพร้อมกันตึงหลงเนอะ แม่จ๋ำปีหยาดน้ำเนอะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว บุญฮักษาก้ำจูนะหลงเนอะ เหมือนกันกู้ก่อกู้คน อยู่ดีมีสุขเหมือนกันกู้ก่อกู้คนเนอะ บุญก้ำจูฮักษา เทวดาคุ้มครองนะ ก็ในวันที่ 2 นะหลงเนอะ วันที่ 2 กรกฎานี่นะ ตางวัดพระบาทอุดม น้ำบ่อสาวา โดยเมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงปอท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ เปิ้นเป๋นประธานในการเปิ้นจะทำบุญอันนี้นะ หล่อรูปปั้นรูปเหมือนเจ้าน้อยมหาวงศ์ แล้วก็อดีตครูบาอาจารย์เนาะ นะ ตี้เปิ้นประกาศไป จากนั้นก็ศรัทธาก็ไปร่วมกิ๋นร่วมตานร่วมหลอดหล่อ รูปพระรูปเหมือนเนอะ นะ รายละเอียดหลวงปอก็ประกาศไป ในวันที่ 2 นะ ศรัทธาไปปู๋จาแผ่นดวงมหาฤกษ์ แผ่นดวงมงคล เขียนจื้อนามสกุล เอาไปไห้ไปฮอมกั๋นเนอะ อันนี้ก็เปิ้นเล่าวันนั้นนะ นะ ก็ตี้วัดพระบาทอุดมเนี่ย วันที่ 2 นะ วันค่ำเอาเนอะ แล้วแถมงานหนึ่งนี่ก็วันที่ 2 กรกฎาเหมือนกันเนอะ นี่ก็ตางวัดแม่ฮ้อยเงิน โดยต้านเจ้าอาวาสพร้อมด้วยคณะศรัทธาเปิ้นจะทำบุญตานเสื้อวัดเสื้อวานะ หลายอย่างด้วยเนาะ อันนี้อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นก็จะไปนะ ตี้วัดแม่ฮ้อยเงิน เอา แถมงานหนึ่งนี่ศรัทธาญาติโยม ตะวานี่ก็ไปงาน วัดห้วยดินจี่ ตะวานี่ก็ภูมิอกภูมิใจเนอะ เปิ้นทำบุญฉลองตราตั้งเจ้าอาวาส แล้วก็สืบชะตาหลวงตวย สรงน้ำพระธาตุตี้วัดห้วยดินจี่ ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อเฮานี่แหละนะ โดยเมตตาบารมีธรรม ท่านพระอาจารย์ครองธรรม ธรรมธีโร นะ เจ้าอาวาส เปิ้นอยู่ปำเป็งบารมีหั้นได้ 8 พรรษา 8 ปีอะนะ ปีนี้เปิ้นก็เลยฉลองตราตั้งเจ้าอาวาส ครูบาอาจารย์นักเน่อศรัทธาเนาะ ตังแม่ริมนี่เปิ้นมากั๋นหลายเน่อ ครูบาอาจารย์ รองเจ้าคณะอำเภอก็มา แล้วก็เปิ้นเอาโฮงตานมาด้วยนะ พี่น้องตังแม่ริม เนี่ย วันทักษิณาเนี่ยก็มาเป๋น 20-30 พุ้นเน่อ แล้วตะวานี่ก็มาแถมแน่นหนา วานี่ 50 ป๋ายนะ ตุ๊เจ้า โอ้ ครูบาอาจารย์ก็นัก ปีติยินดีเน่อ ปินศักดิ์ปินศรี ก็ตุ๊ลุงก็ได้ไปโฮมตวยเปิ้น ไปมุทิตาจิตกับอาจารย์ ท่านพระอาจารย์ พระอธิการครองธรรม ธรรมธีโร นะ เปิ้นก็ได้รับตำแหน่งเป๋นเจ้าอาวาสไปเป๋นที่เรียบร้อย วานี่ก็คนหลวงคนหลาย โฮงตานก็นักนะ นะ เอา แถมงานหนึ่งเน่อ ขอประกาศว่า ปะอันท่านพระครูวิมลสุตาภรณ์ รองเจ้าคณะตำบลแม่แรง เจ้าอาวาสวัดดอนน้อย เปิ้นก็เอาจดหมายก้อม หนังสือ ตุ๊ลุงขอประกาศกำไว้นะ เปิ้นว่าแผ่ฎีกากุศล เจิญโฮมสร้างบารมี มหามงคล ยกจ้อฟ้าตวย สรงน้ำพระธาตุเจ้าเจดีย์ตวย สรงน้ำกู่อัฐิอดีตเจ้าอาวาสตวยเน่อ แล้วก็ถวายตอดผ้าป่า สามัคคี เปื้อจะเป๋นกระเบื้องมุงหลังคาตวยนะหลวงนะ เปิ้นว่าเปื้อต่อยอดสร้างศาลานะ สร้างศาลาปฏิบัติธรรมอบรมกรรมฐานหลังเก่า เปิ้นจะบูรณะตวยเนาะ หื้อแล้วเสร็จนะศรัทธา ในวันที่ 15 เน่อ โอ้ วันเฮาหล่อเตียนวันพอดีกั๋นนะ วันที่ 15 กรกฎาคม ตึกหล่อเตียนเนี่ยจะไปจ้วยอาจารย์พระครูกำนะ เปิ้นก็ดีล้ำดีเหลือ ไปตี้ไหนเปิ้นก็มาฮับเอาเนี่ย เวลา 9 โมง 30 เน่อ นะ วันที่ 15 นะ แล้วก็ ณ ตี้ข่วงแก้ว พระสมปรารถนา มหามงคลดวงดี วัดดอนน้อย ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูนเน่อ ในวันที่ 14 นั้นเป๋นวันตกแต่งห้างดาตานเนาะ วันที่ 15 นั้นก็เป๋นวันตาน เป๋นวันยกจ้อฟ้า เวลา 9 โมงครึ่งนี่ก็จะมีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงตวยนะ ประกอบพิธียกจ้อฟ้า ศาลาปฏิบัติธรรมอบรมกรรมฐานนะ ศรัทธา เวลา 10 โมง 39 ก็ประกอบพิธีถวายผ้าป่าสามัคคี พระสงฆ์อนุโมทนาแล้วก็ปฏิบัติธรรมตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตา หายตุ๊กข์หายโศกหายโรคหายภัยต๋ามสมควร รับของมหามงคลตี้ระลึก โอ้ เปิ้นแจกวัตถุมงคลได้นะหลวงเน่อ นะ แล้วก็เวลา 11 นาฬิกา 30 ก็ถวายเพลเนาะ อันนี้ตี้วัดดอนน้อยเน่อ วันที่ 15 กรกฎาคมเน่อหลวงเน่อ ในตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง โอ้ย ตำบลแม่แรงนี่เปิ้นปิ๋นกั๋นเน่อหลวงเน่อ ตึงคณะสงฆ์ไปใน ตึงไปนอกเทศบาล เปิ้นปิ๋นกั๋นแต๊ๆ นะ ในเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ เมตตาบารมีธรรมในหลวงพ่อท่านพระครูพิราชธรรมวินิจ เจ้าคณะตำบลแม่แรงเน่อ แล้วก็ครูบาอาจารย์ ท่านพระครูรัตนสิริวัตรตวยนะ ตุ๊ปี้เอก็ไป วัดต้นแก้ว ท่านพระสมุห์วชัด นะ สุจิตโต เจ้าอาวาสวัดปากเหมิง อำเภอสารภี เนี่ย เปิ้นก็จะไปกั๋นเน่อศรัทธา อันนี้ก็อาจารย์พระครูเปิ้นฝากตุ๊ลุงประกาศมาเนาะ นะ ตี้วัด ดอนน้อย ตำบลแม่แรงนะ แม่จันติ๊บเขาก็มาเน่อ แม่จันติ๊บ แสงทอง จ่างซอ บ้านป่ากล้วยป่าสาว ต้าวังตาลปู้นนะ แม่จันติ๊บเขาก็มาหลายท่าน แล้วแถมงานเน่อศรัทธาเน่อ วัดเหล่าป่าตาลน่ะ ประกาศเพิ่มกำเนาะ เปิ้นก็จะมีงานพุทธาภิเษก นะ งานพุทธาภิเษกพระพุทธรูปเจ้าตอกสานนะ ตี้วัดเหล่าป่าตาล วันที่ 30 เน่อ 30 มิถุนานี่นะ ก็จะมีสวดมนต์ตั๋นกำ สังฆาหลายอย่าง เตศน์น้ำเตศน์ธรรม ธรรมปฐมสมโภช ธรรมพุทธาภิเษก ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อันนี้ก็เป๋นภาคกลางคืน ต๋อนเมื่อเจ๊า 4 โมงนี่ก็ เบิกเนตรไขต๋าพระเจ้าเน่อ ก็ขอเจิญจวนศรัทธาปี้น้องตังแม่แจ่มเนอะ มากันหลวงหลาย แล้วก็ครูบาอาจารย์ตางเฮาก็ไปกันหลายเนอะนะ ตี้วัดเหล่าป่าตาล ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูปลัดบดินทร์ สีลสังวโร เนอะนะ วัดเหล่าป่าตาล อาจารย์เบิ้ม แล้วก็วันที่ 30 ที่ 1 นี่ก็ตี้วัดกู่งูลื่นเนอะ กู่งูลื่นเปิ้นก็สรงน้ำพระธาตุประจำปีนะ ตี้วัดกู่งูลื่นก็โตคนนักคนหลายเนอะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็มาซุบจับตี้หั้นเนาะ โอ้ ยื้อก็บ่ดี ตังไปตังเหล่าป่าตาล หลวงพ่อก็ตึงไป แล้วก็นิมนต์ต้านอาจารย์เชื้อนะ ไปแตนปุ้นเนาะนะ เหล่าป่าตาลเนาะ โอกาสหน้าก็ไปนะ ตังวัดสันเมิงนะ โดยมีต้านเจ้าอาวาส แล้วก็สามเณรเอาลักษณ์ ปัญโยนันท์ พร้อมด้วยคณะศรัทธา เปิ้นมีโครงการสร้างวิหารเนอะ วิหารพระเจ้าพระพุทธชินราช เปิ้นก็เริ่มแป๋งกันละนะ วิหาร เพราะว่าในวิหารหลวงนั่นก็มันข่อนกันหลายนะ เบียดเบียนกัน มันเบียดบัง เดี๋ยวมันจะเบียดเบียน เบียดบัง แล้วก็ปิ๋นตี้ว่ามันปิ๋นถ้อยปิ๋นงาม เปิ้นก็เลยจะแป๋งวิหารเนอะ หลวงเนอะ แป๋งวิหาร แล้วก็จะได้อาราธนาพระพุทธชินราชมาประดิษฐานเนาะ ตังลุ่ม แล้วก็ง่ายต่อการไหว้สา จุดธูปจิเตียนไหว้สา แล้วก็สวดมนต์กาอี้นะ พระพุทธชินราช เปิ้นก็เลยมีโครงการนะ แป๋งวิหารน้อยครอบคลุมพระเจ้าชินราชเนาะ ฉะนั้นงานนี้ก็ใผจะไห้จะฮอมนะ ปิ๋นเสาก็ได้ เสาต้นละ 2,000 หรือว่า จะมุงกระเบื้อง หรือว่าเมทัลชีทก็ดีนะ ฮอมต๋ามแต่เจตนา เหล็กปูนหินดินทรายก็ดี ติดต่อได้สามเณรเอาลักษณ์ ปัญโยนันท์เนอะ ตี้เปิ้นมาออกรายการฮ้อนะ โอ้ ตุ๊ลุงนี่ปู๋จาน้ำจิตน้ำใจ๋ ไปตี้ไหนก็ต๋ามกันไป ปะสามเณรเอาลักษณ์มาในงาน ตุ๊ลุงจะได้แบ่งปันให้เปิ้นได้อู้ได้จ๋าอี้นะ เพราะว่าเปิ้น เวลาว่าเปิ้นได้อู้ได้จ๋าแล้วก็ ศรัทธาเปิ้นก็จะมาข่อนมาฮ้อม ฮ้อมกั๋นน้ำกั๋นเทศน์กา แล้วก็ไปป้อนี่เปิ้นก็เวลาว่าตุ๊เจ้าต๋นนั้นมา ตุ๊ลุงบ่ได้จัด เปิ้นก็แตนเนี่ย น้ำจิตน้ำใจ๋ตุ๊เจ้าเนอะ ศรัทธาเนอะ สามเณรเอาหลักนะ มีอันตื่นนะ ตุ๊ลุงไปไหนก็ว่านะ อย่างว่านะ มาขี่อันไผมันติดกะ ว่าเมื่ออ่านนั้นไปเวียงแหงอะ ออกไปขี่รถสี่ประตูจะดีเนาะ กับอมรวิดีโออะ ปดโตไปถึงเนี่ย ผมต้องปิ๊กก่อนนะตุ๊ลุง อย่างนี้ โธ่ เอาแล้ว ต๋อนนั้นวุ่นวะวุ่นวายแล้ว แล้วตุ๊ลุงงอมไปงอมมา เปิ้นก็ได้ปิ๊กแล้วเนาะ อาจ๋ารย์พระครูก็ว่ารถตี้ไผว่างอะ นี่ อ๋อ ตุ๊ลุงติดไปโตยต๋นเลยนี่ ก็เดี๋ยวขึ้นอาจ๋ารย์นำ อมรวิดีโอ มา เอาไปโตยผมแล้วนะ ได้ปิ๊กโตยเปิ้นก็หิ้มดีโล ไปเวียงแหงเหมือนกันนี่ วันนั้นก็อันน่ะ ตี้ตุงโป่งนี่กะ ปี๋แรกอะเนาะ ปี๋แรกก็ โอ้ ลอยแพแล้วมันก็ไปนอนเนี่ยเนาะ ไปนอนคืนก็ แต่เจเจเนี่ย ตุ๊ลุงไปโตยผมเขาปะ ไอ้เนี่ย สามเณรเอาหลักนี่ก็เอาขึ้นรถโตย ไอ้หน่อไม้ก็ โธ่ หิ้มดีเหมือนกันนะ ฉะนั้นก็ไปลืมเนอะ ศรัทธาไปจะไปร่วมกิ๋นร่วมตาน สร้างวิหารพระเจ้าตันใจ๋ พระเจ้าพระพุทธชินราชตี้วัดสันเมิงเนอะ เหล็กปูนหินดินทรายก็ดีนะ ตุ๊ลุงก็จะไปฮ้อมอยู่นะ ตี้วัดสันเมิงเนาะ แล้วก็หลายๆ ตี้โตยนะ ศรัทธา ข่าวสารงานบุญก็มีหลายนะ ศรัทธา ปู้นน่ะ ตุ๊ลุงก็จะประกาศปู้นนำกำเนาะ ต๋อนตี้ตุ๊ลุงออกวันพัด ตี้วัดวังสะแกงก็ตี้ 1 ตี้ 2 เนอะ ตี้ 1 ตี้ 2 เหมือนกั๋น วัดวังสะแกง เปิ้นก็จะมีแข่งก๋องหลวงโตย ตี้วัดคันธาวาสทุ่งปุยโตยเนอะ อันนี้เปิ้นจะมี ก๋านอบรมสมโภชเฉลิมฉลองนะ เปิ้นจะพุทธาภิเษกในรูปปั้นรูปเหมือนของหลวงปู่ครูบาอิน อินโท ครูบาบุญปั๋น ปั๋นโญ ในระหว่างวันตี้ 1 ตี้ 2 เหมือนกั๋นเนอะ แลงมาเป๋นวันตี้ 1 นะ ก็ 5 โมงก็สวดมนต์ตั๋น เตศน์น้ำเตศน์ธรรม ลุกมาเมื่อเจ๊าก็ประมาณสัก 9 โมงนี่ก็สืบจะต๋าเนอะ สืบจะต๋าหลวง สุวรรณบ้านดอนเปิ้นจะมาซอเลยนะ มีย้อนยุคนะโตยกั๋นนะ ไปกิ๋นไปตานในกั๋นเนอะ อันนี้อ้ายปรีชาเปิ้นฝากประกาศมานะ ตี้จริงเปิ้นก็นิมนต์ตุ๊ลุงมานะ ตุ๊ลุงก็ขึ้นมาติดนะ มาติดตี้วัดวังสะแกง ก็เลยต้านพระอาจ๋ารย์บุญนักนะ วรปัญโญเนี่ย เปิ้นก็วัดห้วยอ้อไปแตน นะ ไปแตนตุ๊ลุงกั๋น มันก็แบ่งบ่ายกั๋นนะ ศรัทธา สำเตอก็งานติดงานเนาะ เดียวกั๋นเนอะ ศรัทธา ตุ๊ลุงจะตักตังลายนำกำเนอะ วันพุธนี่ก็เวลาเดียวกันนี่ก็ฟังพระอาจารย์นินลักษณ์เนอะ ปัญโยนันท์นะ พระอาจารย์นินลักษณ์เพิ่นก็จะมาเข้ารายการในวันพุธ เวลาบ่าย 3 โมงเนาะ วันนี้เป็นวันจันทร์ เมื่อค่ำเมื่อคืนเพิ่นก็ฟังครูบาดอย ตุ๊ลุงดอยเนอะ เพิ่มเติมเข้ามาก็มีแม่จันเรือนใสเนาะ ตักมาตังลาย โยมแม่ อันนี้ แม่ครูเกษณีก็ว่าไปแล้วนะ โอ้ อันนี้โยมยุพิน หอมมาลา พี่น้อยนะ พี่น้อยนี่เปิ้นอยู่แม่โยกเนอะนะ ศาลากลาง ฟังอยู่เนอะเจ้า สาธุ สาธุ ขอบคุณหลายๆ แม่แดงอำพร แล้วก็แม่จันเรือนใสก็ฟังอยู่นี่นะ อันนี้เปิ้นตักมาตังลายก็ลายก็บ่หลาย สายก็บ่หนัก เพราะว่ามื้อแลงนี่เปิ้นไปเยียะก๋านทำงานกั๋นเนาะ ก็บ่เป็นหยัง โทรไปก็ ใผจะโทรมาก็โทรมาได้เนาะ 089 955 6506 นี่ก็ วันวานี่ก็ โอ้ คุณนักคุณหลาย ท่านนายกเนาะ ว่าที่ร้อยเอกบรรพต วิหกเหิน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันติสุขนะ เปิ้นก็ไปร่วมงานฉลองก๋าตั้งเจ้าอาวาส วัดห้วยดินจี่ ป้อกำนันแดงหรือกำนันสวิต ใจพล เขาเนี่ย ไหว้ จม พระเจ้า คุณหลวง เจริญพร แม่อยู่ไหน แม่มาริวันอยู่บ้านคาย แม่มาริวันเนาะ อำเภอแม่อาย ที่เคาะ บ้านลุงเมือง ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า แม่อาย เอาเตียนละ เอาวัน ยื้อหา ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้า ขอบคุณหลายๆ เนอะ คุณแม่มาริวัน จ้ะ เจ้า เอิ้นไปตังน้าเมืองด้วยเนอะ น้าเมืองน้อย น้าเมือง ยะถาทง เจริญปอน จากภาษาตุ๊ลุง แม่น้อยตาโทกะ แม่สีกูล โอ้ สุมาเต๊อะ เสียงเหมือนกัน แม่นซะหน่อยนะ แม่สีกูล ตันตุละเนาะ เจ้า แม่ เบอร์ ตุ๊ลุงไม่ได้มาเหตุอ่ะ น่ากะ เขาเรียกนี่มันสบาย มันสำราญ เมยตึงคุณ เมยตึงคอม แม่สีกูล หนองล่องเนาะ เจ้า กำลังใจตุ๊ลุงเนี่ย ขอบคุณแม่นักๆ เด้อแม่ แม่สีกูล ฟังบุญญาวาสเนาะ เจ้า เจ้า สาธุ บุญญาวาส เขตสามขมวนนี้เจ้า โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เนาะ อ้าว ขอบคุณแม่สีกูลเนอะ สาธุ สาธุ บุญฮักษาเนอะ ได้กำลังใจจัดหลาย โอ้ เข้ามาใหม่เด้อ ไปกดตัวแดงไอ้นี่ สายซอด เอาเข้ามาใหม่ 089 955 6506 อ่ะ โทรกันเข้ามา ห้างเวลาไว้จัดหลายเด้อ จบตุ๊ลุงนี่ก็ผู้หมวดชัยพรจ้ะ หรือว่าถ่ายทอดไปตังลำปางจ้ะ ก็ฟังกันไปเด้อเนาะ สแตนบายฟังกันไป เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า อ๋อ แม่บุญปันนะ เจ้า แม่บุญปันมาแล้ว อันนี้อยู่สบเตี๊ยะ เจ้า ฟังอยู่เด้อ ได้ เดี๋ยวฟังด้วยกันเด้อ เจ้า แม่บุญปัน ยินดีนะแม่บุญปันเด้อ เจ้า โอ้ สาธุ 15 ก็ไปกินไปตานด้วยกันเด้อ 15 นะ เดือนหน้าเนี่ย เจริญปอน เจ้า กราบนมัสการตุ๊ลุงเจ้า แม่หยัง แม่หยัง เจ้า เป็นเป่าเป่าเจ้า โอ้ แม่เชียร์ เจ้า ฟังอยู่ ฟังทันนี เด้อกะ เจ้า ยะ ฝนตกก็ขึ้น มีฝนหอ บุญได้ อ๋อ เจ้า นี่ตกวันนี้วันเข้ามาเจ้า โอ้ จุ่มเย็น จุ่มเย็น ตกได้หอ ตกได้ เป็นอย่างดีอยู่ เจ้า เจ้า บุญฮักษานะแม่เด้อ เจ้า สาธุ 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 เจ้า แม่ชีกันธนี สายยะ เด้อ เปิ้นอยู่ปู้น เวียงป่าเป้า เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง นี่แม่เสียมกันก่อนนะเจ้า อ๋อ แม่เสียมสบายดีเนาะ สบาย สบายมองน่ะ อ่ะกะ ยังเลย เดี๋ยวนี้ขอถามตุ๊ลุง วันศุกร์นี่ตุ๊ลุงมาเจ้าไม่ได้ออกเหรอ อย่าออกเก่า อ๋อ หมายความว่าวันศุกร์ หมายความว่าตุ๊ลุงเมื่อยนะกะ มันซ้ำกันหลายวันเนาะ อาจารย์พระครูก็เลยอัน หื้อตุ๊ลุงหยุดวันศุกร์เอ้ย เอาสองหัวหาง วันพัดกับวันเสาร์ วันศุกร์เนี่ยก็ตุ๊ปี้เก่งปุ้นไปอยู่อันสันป่าตองปุ้นนะ วัดอัน สบหารน่ะเนาะ เขาก็จะได้ฟังตัวนะ ฟัง มันก็ตัวหาตัว แม่วันก็จังโทรมาแล้ว แม่วันน่ะ ว่าพี่กำลังใจดูต้องฟัง ค่ะ ขอบคุณ เพราะว่า นั่งเด็กเร็วขึ้นที่นั่งงอมนะ ไปฟังท่านนี้ อ่ะกะ โอ้ ขอบคุณแม่เสียมหลายๆ เด้อ เจ้า รักษาเด้อ ขอบคุณอาจารย์ โอ้ สาธุ สาธุ อยู่ดีมีสุขนะทุกคนเด้อ อายุมั่นขวัญยืนนะเจ้า แม่เสียมแม่วันเขาเนี่ย เปิ้นก็ฟังพี่น้องตังหนองเงือก สันกำแพง บ้านกอก บ้านหวาย แม่อำพันธ์ ยานาตาล ฟังอยู่ หลังวัดอัน บ้านหวาย เจริญปอน กราบนมัสการเจ้าตุ๊ลุง แม่หยัง แม่สมพัฒน์ แม่สมพัฒน์เจ้า อ๋อ แม่สมพัฒน์เนาะ เจ้า ฝนตกบ่ตุ๊ลุง มี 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 แม่สมพัฒน์ นี่ตกกันยางนี่ฝนน่ะ อ๋อ แม่ย้อยเนาะ เจ้า แม่ย้อยสันทราย เป็นกำลังใจให้ตุ๊ลุงนะเจ้า โอ้ ยินดีหลายๆ เด้อ แม่สมพัฒน์ เจ้า กราบนมัสการเจ้า สาธุ สันทรายก็ฟังกันหลายนะ เอิดไปตังป่าเหมิด พู้นว่าป่าลานนะ พวกตังอั้นแม่ติ๋ม ปี้ติ๋มเขา หมู่ปี้สมพร รัตนังเขา เจริญปอน เจริญปอน ที่แล้ว เจ้า เจ้า ตุ๊ลุง แม่หยัง แม่หยังหา แม่โจ้สันทรายนะ แม่โจ้นะ แม่โจ้เนาะ แม่โจ้สันทราย แม่ศรีพันธ์นะ แม่ศรีพันธ์เจ้า สันทรายเนาะ ได้จ้ะ จำได้อยู่เนาะ ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ ก็ด้วยอะไรก็ ชัดเจนเนาะ ฟัง จ้า คืนฝายหิน เจ้า โอ้ ฝนตก ฝายหิน ข้างเอื้อมนี่นะ โอ้ ฝน ตก ตกก็จุ่มเย็นดีแม่เนาะ จ้ะ ในเมือง เย็นดี ตรงนั้นเลย มันเยอะกว่าตรงนะเจ้า อ๋อ จ้ะ บุญฮักษาค้ำจู แม่ สาธุ สาธุ เนาะ 0899556506 ลำปางมารายเดียวแล้วกันเนี่ย เนาะ แม่ศรีกูล ตันตุละ ลำปางก็เปิ้นฟังกันนักกันหลาย ฟังจากวัดบุญวาทย์วิหาร นะ แล้วก็จำเจอกันท่านอาจารย์ ท่านพระมหาสมชาติจัดเนี่ย โอ้ย เปิ้นโทรกันหลายแต๊ๆ พี่น้องลำปางเนาะ ตุ๊ลุงแต่ก็มาสายเดียว แม่ศรีกูล อ้าว มีแถมก็มาแถม เดี๋ยวแถม 10 นาทีนะ 0899556506 องค์ขลุงในเมืองก็บ่หลายดอกนะ เปิ้นก็บ่ใคร่ล้ำโทรกันมาน่ะ เมืองฝาง เมืองฝางก็มาอยู่พ่อง อ้าว เจริญปอน เอา ไหว้สาเจ้า แม่หยัง แม่สีทอน พักศีล บ้านจู้ด ลำปางเจ้า เกาะคาเจ้า อ๋อ แม่สีทอนเนี่ย แม่สีทอนเนี่ย เจ้า แม่สีทอน บ้าน แม่สีทอน พักศีล บ้านจู้ด เกาะคา ลำปางเด้อเจ้า อ๋อ บ้านจู้ด เด้อ บุญวาทย์เจ้า อยู่อำเภอเกาะคาเอ้ยแม่ อ๋อ เจ้า เกาะคาเจ้า เกาะคา เป็นกำลัง ใจหื้อเน้อเจ้า ลำปา งเนาะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ นะแม่เด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่สีทอนเด้อนี่นะ บุญฮักษาพี่น้องตังเมืองพาน โอ้ เมืองพานนี่บ่ถึงอะเนาะ เอามาทางสายเจริญปอน ไหว้สาเจ้า อ๋อ แม่หยังจ๊ะ ลำปางอะ สุพีไทยเจ้า ฮะ สุพี แจ้ซ้อนไทยเจ้า โอ้ แม่สุพี แม่แก้วลูนน่ะกะเจ้า แม่แก้วลูนเนี่ยเนาะ เอาบ่ได้โทรหาตุ๊ลุงมา นะ เขาบอกให้สบายดีนะ อ๋อ แจ้ซ้อนเนาะ เจ้า ก็อันอ้ากะ มันก็ อัน เธอก็เป็นธรรมดา ตุ๊ลุงก็อิดเมย เจ้า พออ้ากะ เป็นหยัง ไปตามวัยเนาะ เจ้า ฟังชัดเจนนะแม่สุพีเนาะ แม่แก้วลูน อันเจ้า ฟังชัดเจนเจ้า ฟังอัน ตุ๊ลุงว่าธรรมเมื่อนั้นก็ฟัง ม่วนดี บุญ สอนเนี่ย บุญญาวาสเนาะ อันเจ้านี่ อันคลื่น 104 เจ้า โอ้ 104 เจ้า ไปไกลขนาด แท้ แต่ 104 เจ้าก็ เจ้า แต่เจ้าก็ฟังละกัน เพราะว่าอันโทรมาตันเปิ้นเจ้า น่ะ กลางวันนี่มัน ครับ ถึงห่าง ก็โทรมาตอนกลางวันนี่เด้อ อันแลงนี่นะ เจ้า ตำเจ้านี่สายมันเนี่ย เจ้าเป็นกำลังใจเด้อ ขอบคุณแม่สุพีเด้อ บุญฮักษาเด้อ โอ้ เจ้า พี่น้องลำปางก็ข้าเบิ่งกันนะเนี่ย ฟัง 104 ว่าไฟเห็นก็ไปไกลเหมือนกัน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่หยังจ๊ะ โอ้ ไอ้แม่คำอยู่บ้านตาโถก แม่คำเนาะ ตำบล โต้งฝาย ลำปางนี่เจ้า ต้าโทกเนาะ ต้าโทก ลำปางอะเนาะแม่เนาะ เจ้า โต้ง ฝายก่ะ ตำบลโต้งฝาย อำเภอเมือง อ๋อ จังหวัดลำปางเนี่ยเจ้า อ๋อ แต๊ก่ะ อ๋อ เมืองลำปางเนาะ เจ้า อ่านทบุเศรษฐาม่วนดีเนาะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนี่ย ให้ดี มีไผชมนะ โอ้ย แม่เป็นกำลังใจให้เด้อ ฟังผญา ฟังอ่านกำยองฮู้เลิ่งเออ แม่ ฮู้ก่ะ โอ้ เป็นกำเนาะ โอ้โห อันกำก็ โอ้โห ก็อะหยังก็ ดอกป่านเถิ่นน่ะนะ ดอกป่านเถิ่นนะ มีนะเนาะ ดอกป่านเถิ่นนะ มันเป็นยาเลยดู เขาเป็นหูดเนี่ย เขาเอาไปใส่อ่ะ หูดหายนี่แหละ เป็นหูด น่ะ อ๋อ เออ ดี จะจำไว้อั้น เออ นะครับ ถ้าเป็นหูดเนี่ยนะ เขาก็เอานะ ขีดๆ ให้มันเลือดยิ้มหน่อย ก็เอาซาเอานะ ก็ใส่ เออ จะได้บอก มันหายเนาะ เป็นสรรพคุณทางยาเลยเนาะ ก่อนตุ๊ลุงอ่ะก็เอาใส่ ก็แสบหน่อยนะ เป็นหยัง มันหาย ยินดีแม่คำเนอะ ต้าโทกนะ เจ้า แม่ขอถามว่า เวลาปูจาเข้าเนี่ย มีอะหยังเพิ่มนี่ไหม เจ้า ปูจาเข้าหยัง ปูจาเข้าเต้าฝุ่นอย่างเงี้ย ตุ๊ลุงก็บ่ได้ปูจา พุทธปูจา ธรรมปูจา สังฆปูจาก่ะเด้อ นะ เออ อันใดดีก็ว่าไปเถอะนะ เจ้า เจ้า เอา ปูจา ก็ตุ๊ลุงก็ว่าแล้ว วันนั้นได้ยินกันเนาะ ตุ๊ลุงว่าตอนทุกวันเสาร์อะนะ ปูจาเข้าพระพุทธพระธรรม เจริญปอน แม่สุชาดา บ้านบุญเกิด อ๋อ แม่สุชาดาเนาะ เจ้า บ้านบุญเกิดอะ เจ้า บ้านบุญเกิด บ้านบุญเกิดนะ ตำบลหยังก็ ลำปางเนาะ ลำปางเจ้า ฮะ ลำปางเว้ยเจ้า อ๋อ ให้ฟังเจ้าละก๊ะ เจ้า ทางบุญญาวาสเนาะ เจ้า ทางบุญญาวาสนะ โอ้ ดีละ ดีละ ตุ๊พวกก็ฟังพระอาจารย์เน้นหลักเด้อ เพิ่นได้เล่นละครนะ หาได้ยากอะ ได้ยินคนเดียวเดียว ที่เพิ่นเล่นละครประกอบเสียงเพลงนะ เล่านิทานก็ ยินดีแม่สุชาดาเด้อ เจ้า เจ้า สาธุ ปุ้น วันจันทร์หน้าก็มาปะกันแถม เนาะ เจริญปอน กราบไหว้สาบารมีธรรมตุ๊ลุงยองแหมรอบครับผม น้องเบี้ยวรอบสอง เดี๋ยวสัก 5 โมงครึ่งจะไปกาดแลงแล้วครับผม น้องเบี้ยวรอบสอง วันนี้จะไปกาดแลงอยู่ครับ อ๋อ ดีครับ ร้องเพลงอยู่ครับ จะใดก็ขอเป็นกำลังใจ ตุ๊ลุงมีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว 120 นะ ยินดีเนอะ น้องเบี้ยว ครับ สาธุ สาธุ ครับผม น้องเบี้ยวนักร้อง อันนั้นสายอ่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ แม่ ตางใด นิตยาอยู่ในเมืองลำปางเจ้า ในเมือง โอ้ ลำปางเจ้า นิตยา นะเจ้า อยู่ในเมืองเนาะ เจ้า โอ้ แม่นิตยาเจ้า อยู่ในเมืองลำปางเจ้า โอ้ ฟังบุญญาวาสนะแม่เนาะ เจ้า ฟังบุญญาวาส โอ้ ท่านบรรยายธรรม ท่านเทศน์ธรรมม่วนดีเนาะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ ที่ไป สบายดีหรือยังเจ้า พอดีอันนี้เหรอ 80% เนี่ย กินยา เจ้า คงยาเนี่ย หมอว่ากันยาเสี้ยงก็มาแหมเด้อลุง เดือนหน้านี่เพิ่นนัดไปแล้วนะ ยาหมดก็ไปหาหมอเด้อ ตุ๊ลุงเด้อ แต่คืนแล้วนี่ก็เอาเณรไปส่งตึงคืนน่ะ ไปส่งโฮงยาจำต้อง ว่ามันเจ็บต๊องอ่ะ เณรน่ะ อ๋อ ไม่ใช่เป็นกระเพาะก๊ะเจ้า เนนมีเก่าตัวน่ะดู เนนตัวนี้มันมีพิษพยาธิของ มันเจ็บต้อง จะไปกินข้าวผิดเวลาเนอะ ไปกินเจ็บเนอะ ตุลุง นั่นก็ อ้าว ยินดีนะแม่นิตยาเด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ สาธุ เอาเฮ็ดตะอีก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โอ้ บุญมาหยุ่นๆ อีดูเปิ้นนะ เจริญปอน อ๋อ หลวงพ่อกฤษอะ หลวงพ่อกฤษอะ ไม่แล้ว ไม่แล้ว อ๋อ หลวงพ่อกฤษรอบสอง โอ้ แตกแล้วนะอาจารย์นะ ครับ หายไปเมินนึงเนี่ย หลวงพ่อ สู้ๆ นะอาจารย์นะ ครับผม เทวดาช่วย เทวดาสัมมาทิฏฐิ ครับ ไหว้สาครับ ไหว้สานมัสการครับผม ครับ เอาเฮ็ดตะอีก่อนเนาะ เวลาตุลุงมาจะล้ำหังเปิ้นนะเนาะ โอ้ ได้หลายวันนี้ 24 สายกันเนอะ แต่โทนสายว่าสายแรกนั้นน้องเบี้ยวนักร้อง ก็เดี๋ยวจะไปฮ้องเพลงนั่นเลย กาดแลงนะ ฟังในเปิ้นฮ้องเพลงม่วนนะ ปู่ตรงเงาเสียงของสุรพล สมบัติเจริญ ยามมาอยู่ห่าง เงาเสียงอะ เอ้า สายที่สองก็แม่อุ้ยอินนะ แม่สาบสะเมิงนะ สามเณรเอารักปัญโญนันท์วัดสันเมิงเนอะ สายบุญ แม่สมศรี นันตาราม เมืองฝาง พี่น้องเมืองฝาง แม่สมบูรณ์ บ้านไร่ศิลาทองเนาะ ลำปางเนอะ พี่น้องลำปางก็ฟังกันหลาย แม่ทิมป่าแดดในเมืองเนอะ ยายพรล่องวัวแดงสันกำแพงเจียงใหม่ แม่อามอนทาดอยครั่งเนอะ อำเภอแม่ทา อันนี้ตัวแทนพี่น้องแม่ทาเนาะ แม่คำปัน บุญธรรม บ้านแม่กุ้งนะ ลำปาง แล้วก็หลวงพ่อกฤษ พุทธอุทยานปางโมก อันนี้รอบแรกนะ รอบสองก็มี แม่มะลิวันพี่ของงาน แม่อายเนอะ บ้านค่ายแม่อายปู้นนะ แม่ศรีกุล ตันตุละ บ้านหนองล่องลำปางนะ แม่บุญปันสบเตี๊ยะลำปาง แม่ชีกันตนี สายยะ อันนี้อยู่เวียงป่าเป้าเนาะ แม่เสมบ้านก่อคนยองเหมือนกัน แม่เสมก็ฟังอยู่ แม่สมผัด แม่ย่อยสันทรายนะ แม่ศรีพันธ์ บ้านสันทรายเนี่ย แม่ศรีพันธ์นะ แม่โจ้สันทราย แม่ศรีทรบ้านจูด อันนี้อยู่เกาะคาลำปางเนอะ แม่สุพีหรือว่าแม่แก้วลูน แจ้ซ้อนนะ ฟัง 104 เนอะ นี่นะ ฟังอยู่ลำปางพุ้นนะ แม่ คำต้าโทก นี่ตำบลตองฝาย อำเภอเมืองลำปางเนอะ แม่สุชาดา บ้านบุญเกิด ลำปาง โอ้ ลำปางมาหลายเนอะ น้องเบี้ยวรอบสอง จะไปร้องเพลงแล้วจ้า แม่นิตยา อยู่ในเมืองปู้นนะ ลำปางทำแล้ว ขอบคุณเนอะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหลวงพ่อกฤษรอบสองนะฮะ มี 24 สายด้วยกัน ขอบคุณหลายๆ เนอะ ทุกเสียงทุกสาย ที่เปิ้นได้ฟังก็ดีเนาะ แล้วก็เวลาว่าตุลุงอู้ผิดพลาดประการใดก็สุมาอภัย เทศน์น้ำเทศน์ธรรม มันขาดตกบกพร่องอันใดก็สุมาอภัย อย่างตุลุงนะว่าเล่าสู่กันฟังเนาะ บ่ได้มาสั่งมาสอนหยังนะ วันจันทร์หน้าก็มาพบมาปะกันแถม ศรัทธาญาติโยมนะ ก็ฟังกันไปนะ ถึงมีถึงวันศุกร์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ มีตึงวันนะ บ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมงนี่นะ ก็ฟังกันไปครูบาอาจารย์เฮาเนาะ ไปปะกันที่งานหล่อเตียนบุญธรรมเก้าเนอ วัดตุงโป่งนะ ในวัน ที่ 15 กรกฎาเนอ อ้าว ตุลุงนำรายการจะลาสะท่าไปก่อน รายการอื่นเปิ้นมารอถ้านะ อยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุผู้จุคนเนอ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจริญปอน